Iste dal. Mii lohkat vitsi. Mii gal vitsi luite mu sisa. Mii dal dat lohkat vitsi, poika. Ja. Iska velgit. Joo, dat muittán go mun stream. Joo, Daima. Daima, mun čálestan vel juoga. Čálestan juoga hetken. Joo, kyllä, kyllä. Kyllä, no niin. No, mii dal maid, mii lohkat. Istu, Daima, nu galgá. Nekan. Oh, mii vuolgit veahá bivdit, mii geahččat makkár bissoluođat mis álggus. Ai, veaháš nippa dieđe, mii dál dieđe. Ei, gal mis leat beare bissoluođat. Mii vuolgit dalle noaidebivdui. Mus lea hirbmat, mun lean miljoneara šaddan dál. Go oaidnibehtet. Mun sáhtán, sáhtán veahá divrasabbo diŋggaid oastit. Veahá divrasabbo diŋggaid sáhtán dál oastit. Iige hálddo áimat. Geahččat. Ferte geahččat. Iige hálddo áimat. Dat oidne. Juo. Dat gal sohte áima. Dat gal sohte áima, válle buorit. Nie, de mii bidjat diesa. Nie, nie, nie. Buorre eahket, Maria Hurri Nilsson. Sáhtát gal boahtit geahččat, mun galggan noaidebivdui vuolgit. Álgit bivdit veahá noiddiid. Mus gis nu dievva dáppe, maid dien makkár dahkat. Nie, de mun gurren dien hommá. Son ruos veahá sáhpánis mus juoga sivva. Mu sáhpánis, mii fertet bissu veahá divustit. Ordnestit, mii geahčastit mii mis lei. Duokkár mus gal lei, diekkár mun árvan dárbbašit. Nie bidjat dakkára, nie. Ja dál mii, mii galgat veahá divrasabbo diŋggaid, go noaidebivdui vuolgit. Gos mii gávdnat dál. Dien. Na sáhttá váldit dan geahččat, leago buorre áigi noaidebivdui vuolgit ollenge. Ain olgo mun sáhtán máksit. Šaddá divrasit. Ii leat gusto nu divrras, mun lean miljoneara. Mun ii lean diehkalle. Diehkal čuođi nu garrasit. Miljonääri poika se on, kuule. Dás mii dál oastit suoji. Ovtta diekkára. Ja Ragmanis mii oastit dakkára, masa mii sáhttit min bissoluođaid coggat. Nie. Nie. Ja álgá nu rievttes bissoluođaid dás. Beassá vuolgit. Albma bivdui, eli. Dárbbašan ovtta diekkára. Mii álgit, hirbmat. Mii geahččat galle diibmu lea. Leago noaidebivdináigi. Dat lei čuohke. Mii sáhttit vel bivdit noiddiid. Duolle na juo. Duolle na juo. De mii sáhttit vuolgit bivdit albma olbmuid ollu buorebut. Gosa min doppe bissu diehká duos. Dieppe ii gávdno, he? Mii dákko diŋggaiguin dahkat. Bidjat doppe beallái. Nie. Vuolgit dábálaš olbmobivdui ja. Sáhttá leahkit, go galggan bissu dáppe. Duola, geahčat dál. Dien mii váldit. Vuolgit bivdit olbmuid. Dassá go šaddá leat noaidebivdináigi. Ja mun in dárbbaš rivtta mielde nu olu áiggi diehtit. Moadde diekkára, nie. Ja dálkasa. Váldit dien, die lea buorre, he? Joo. Veahá diekkáriid, nie. Juo, ii, ja mun bidjen vel dieinna váivvi, juo gal dál buorre. Buorre eahket dohko. Mii galgat noaidebivdui, noaidebivdui juo ain. Mii fertet vuordit diimmu dassá go lea ihkku. Ii dat boađe, easka ijan dalle noaiddit, diehke, dan báikái. Maŋŋel 11. De mii vuolgit veahá bivdit olbmuid álggos. Dassá go diibmu lea 11. Vuordit dan áiggi. Dego mus dat vismi galgá leahkit. Orru duos hui guoros leahkime. Gal dat lea astu leahkit, gal dat gávdnan buorre diŋgga sáhka dohko. Na maid, jos dakkár bajai, diehtá muitalit. Odne mii eat duostta dakkár streama, ihttin mun in astta streamet, mun galggan vuolgit dohko Guohttaluobbalii juohku meahccái. Dahje mehtala gal duoddarii go meahccái. In astta ihttin streamet. Mun árvan, hei, jos dakkár. Dan mun sáhtán didjiide muitalit, mun lean albma pro gamer šaddan. Ikte eahkes bođii pro gamer duođaštus. Ai, illá jáhkken. Ahte Instagrama ledjen geahččamin. Ja munnje bođii, Instagramii bođii diehtu okta gáhta. Instagramii bođii diehtu. Ja mun gal álgen dieđusge imaštallat, veahá imaš diehtu gal dát. Jurddašin dál gal soames munnje stálostallame, trolleme, nugo lohket eŋgelasgillii. Ja mun jurddašin ahte mii dál hommáid. Joo, joo, nie dál nu olu, ja oainnát dat muitalii ahte, oainnát, čálii ná: Mii leat ohcame ambassadøraid min gaming gálvomerkii, gaming brand vai mii lea, joo. Dasa leat ohcame ambassadøraid. Ja gal dat soames mii lea stálostallame interneahtan. Na mun čállen dan gaming fitnodahkii, gean dat namma lei dan dieđuin. Instagram dieđuin. Ja mun muitalin, ná, mus dál okta gii lea stálostallame. Din naman lea stálostallame dáppe. Joo, na, ja dat vástidii. Dat vástidii, dat gaming fitnodat. Dat Retro Gaming Wear. Dan nama, sáhttá mannat geahččat Instagramin geahčastit. Dat vástidii, logai ii. Sii eai leat stálostallame, sii leat ohcame ambassadøraid. Ja dat darjo streameriidda diekkár, ain jus dan, mun ahte dakkár streamer discount, na mun, jus geavtá okta koda, geavtá doppe dan sin gávppin, de mun oaččun muhtin proseantta dien ruđain maid vuvdet. De diŋggat, jus don manat dohko dan ja mu kodain oasttát juoga, de mun oaččun 15 proseantta dan diŋgga, dan ruđas. Muhto nie okta gáibádus. Dat lea dat ahte mun galggan oastit sis ovtta báiddi dahje busira dahje maid dat vel lea, dat lea just báidi, dat lea just. Siht oastit, turni karla jie. Sihte oastit ovtta báiddi. Vai busira, vai jekkari, juo, jekkarit. Dat ii lean nu ga mii, muhto dat ii lean nu ga makkár haddásaš diŋgga mun galggan oastit ja. Mut, oi. Ii leat leaika. Dullu, mun selvvisan bissoluođat. Dullu, dálkui hitas. Dál mun jámán, dál mun jámán. Uf, ii. Uf, vuorddal vel. Sáhtán selvet gaskkaguođas. Guhkás go mun lean ollen dáinna fearániin. Ge mus nugo vismus oaččui. Nie. Joo. Unne mu beljiide. Leago streaman garra, orru hui garra jietna. Danne mun álggán jietnastallat. Högis vakter. Ja. Dat lei ain nu. Ahte nu lea váldit, veahá vaseliinna bahtii heajet su. Dullu gierda bissoluođaid, golbma. Mii. Joo, mii, mun ledjen selvemin. Joo, dat oainnát sihte oastit báiddi. Sihte oastit báiddi. Ja de mun galggan bidjat dan báiddi, galggan bidjat nala ja govvet alccesan, galggan govvet alccesan ja galggan tagget sin Instagraman. Dat lei áidna gáibádus, mun livččen šaddat dat sin dego ambassadøra dahje sin partner. Muhto de lea gis nu suddu ahte dát pro gamer lea gis nu garra ČSV, dat ii gal nuola gávtti. Na, mun čállen daidda. Mun čállen daidda: Gula, mus lea okta prinsihppa, mus lea, go mun spealan, mus lea gákti alde. Ja dan mun in nuola vaikko mii livččii. Mun čállen daidda, ándagassii. Mun in sáhte šaddat din ambassadøran, go mun in gis, mun gis in nuola gávtti. Gosa manai mun. Duol. Na joo, ja dál ii boahtán das mihkke. Dan pro gamer hommán. Nu de geavai, diet. Livččen go árvan, mun lean buorre pro gamer, mas diekkár partnerat. Ja dieđe maid, go galgá ČSV leahkit. Nu de geavai. Ja mun sihten daidda, lohken, dat lei rivgu mii čálii, mun dadjen rivgui, ahte jus, áinna dakkár mii lea sámiin gal lea gahpir. Lohken daidda, jus gahpirat livčče, de mun gal livččen sáhttán oastit ja searvat din hommáide, muhto dain ii lean ba kepsage. Mun lohken ahte čálestit. Čálestit munnje beaivvi go kepsaid, ožžot kepsaid. Dál mus fas dakkár input delay. Moadde millisekundda, no. Dá unohas speallat, mii dahká maid. Dá ii leat jur nu CS:n áhte. Moadde millisekundda maŋŋá dahká maid. Leago olmmoš? Ii. Ja no, jurddašit mana ja dahká mana, mun jagi diekkár dážabiktasiid bidjat. Mun gal maiddái lágidin diekkár, dan lágidin goas dat, de lei guhkes áigi, jus leaikkas dat mannan čavčča, dat lei ahte riikkaidgaskasaš, dat máilmmi gáktebeaivi, go juohke sajis lei gákti alde. Ja maŋŋá dat mun sáhtán lágidit diekkár riikkaidgaskasaš dážabivttasbeaivvi. Ah, dat livččii munnje dat beaivi, mun livččen beassan dážabiktasiid coggat. Oidnen, gal dat ruošša sarvabivdit doppe čohkkáme. Ja oidnen. Dieppe lea soahti, dohko mii vuolgit. Skal hui eai suohtas. Ja mun sáhtán, jus mun galggan oastit sis báiddi ja govvet dan, dat lea dan beaivvi go mus lea dat riikkaidgaskasaš dážabivttasbeaivi. In dál, go dakkár beaivvis, mun dakkár beaivvi galggan lágidit, mun gal ferten albma biktasiid. Mus han leat ovdal go álgen gávttiin vázzit, mus han leat albma hipsterbiktasat. Dego mii seammá albma hipsterit. Láve mu guoibmi láve lohkat, lei suddu go šadden ČSV. Gávttiin vázzit. Duššai sus nu fiinna hipster. Hipster image. Dáppe gullen olbmo ovtta. In diehtán gos dat lea. Mus hui headju dat suohtas. Oktage deaivá mu raddái, mun jámán. Ovttain luođain. Dál gullen ábbas ovtta, gos dat lea olmmái. Die lea okta. De jiena min olga hiska. Na go mun logan. Doppe lea dobbelis. Doppe lea. Geavvon nugo ollá ahte suohtas. Gos dat lea, mun gráhkesen bákčasdiibba bidjat bahtii. Bidjat vel bákšit hirdda mu suoji. Nie. Makkár bissu dat lea, ii dat leat karbiina, dasa in mana bidjat dan mu stuorra optihka. Dat lea nuppe bealde olmmái, gii mu bážii. Okei, server he, ja go die álggii. Die lea bođiige. Dat mu gal akti olmmái. Gullen. Nu mun sáhtán dahkat. Buorre evttohus, jos dahkat, vaikko čálit evttohusa ahte vaikko rimesaš gávtti, oljorimesaš. Go mun skruvven dan mu bárs Polaris Star Trak. Makkár maid das stempariid mu olus. Sáhtán dan gávtti ja govvet. Oasttán dakkára, ja mun orun muitime dan ahte sekä dibma, ja veahá sekä stuorra busirat dakkár, mii dat oaibáhiin bidjat. Dat lea vel dipma, dipma buolvva vuollái, sáhtán buolvvastallat dan alde go skruven. Ii bávččat buolva. Dan mii iskat dan áigge, gal lea, mii dat lea diibmu. Heti bohte dan maid. Mun sáhtán vel vuolgit. Geasset lea gal mus dakkár bargu dáppe. Na geasset ge. Muhtin lágan bargu mii mu nagoin sárhit dál ge, nie. Joo. Nu mun sáhtán dahkat, mun galggan dan mu Star Trek skruvet. Dan mun sáhtán, mun das dahkat vel dakkár YouTube-video, ASMR, go mun skruven Star Trek. Skruvenjienat. De mun sáhtán, de mun, dat Retro Gaming Wear. Lea gal dat nu, na mun geahčen. Joo. Retro Gaming Wear. Sarah lea dat riugu gii čálii munnje. Mii dat livččii dat, go mun skruven oljun. Oljun aggan vistat. Das in dien. Dat buorre rekláma livččii dat. Sápmelaš mii skruve. Skruve, skruve duol. Ja mun gal vissa in dáppe, mun galggan eantiŋggaid báhčit. Muhto mun gal ráhkkanan dan mu noaidebivdui. Nie. Deavddán daid bissoluođaid. Nie. Ja nu. Mii dan siste lea? Dat lea seamma lágan bissu. Dás ii ges nu buorre ergonomi. Mii lea nu heittot. Muhto dat gal dohkke, dat gal dohkke. Ja vel bidjalit dakkára. Ja mus livččii miella, leago mus dakkár váisehit, mas hirbmat lágan. Masa manná bidjat veahá maid. In mun dárbbaš nu hirbmat lágan áisui. Gal diet lea buorre. Dán čalbmelásaid válddán. Juo. Ja de mun dálkasiid veahá, dálkkasvuorkká. Vaseliinna válddán mielde ja dieđán mii boahtá ovdal, veahá Propitala ja mii vel. Dien mun gal bijan duohkái. Na jus mun báhčalan hirbmasit, mun dárbbašan veahá dálkasiid mielde. Nie. Ja dieppe bissoluođat mat guorranit eret. Dakkára mus lea goit mielde. Dá lea. Nie. 60. Dárbbašan gal vel dakkára, nie. Diet lea buorre. Ja mii vel diesa, dáppe lea maŋŋá divvu gieđa. Dá lea. Jus dat báhčá gieđa. Ja mii dás vel váilu. Dál mii vuolgit noaidebivdui. Oasttán guokte dakkára. Oasttán vel dálkasa mielde. Jus dat dullan maŋŋá mu báhčit. Dien mun deaddilan bahtii. Mun goit vaseliinna mielde, mun dan diŋgga deaddit bahtii. Njeallje, vihtta. Guhtta. Diet leat njeallje. Nie. Nie, dullan. Buff. Vai dán mii njálmmi birra bidjat? In mun goit sáhte mu juoga gokčat. Ii oidno mu fiinna skávžá ja. Vuoi ale geahča, lean mun geahččamin Retro Gaming Wear, mun gulan gulan ságain. In mun goit dan sáhte dahkat, dullan. Mii dat lea, lohká. Jaha, die livččii mus made bissu die lea. Mii dihte duon mun sáhtán váldit. No. Nie, makkár hápmi mus, dullan hápmi. Dat goit manná mu image, mun lean nu fiinna, vel dá mus dasa orren. Helgera juo, in mun goit dan sáhte gokčat. Dál mun sáhtán dan, dullan. Mun sáhtán niekkás streamet gos in galgga garruid. Juo go diibmu 11. Heti. Ja dat manná vel johtilit dat áigi. Sáhtán vel dahkat ođđa bissu dan bottu. Dás hui somá bissuid ordnestallat. Dál mii gal dahkat bissu, gos dat lea presets dál. Na. Mii ohcat buori bissu. Mun liikon dakkár veahá. Mii dat lea somá. Dá lei, dá ii leat somá dahkat. Dá lea albma sarvabissu ge. Joo, dien lei hui eas merch. Dat manná jurddašit, dat gii lea oastit. Dien dat ii dieđe maidege. Albma, albma bissu. Wildfire, oi, duon mii váldit eret. Dat lea somá nie, ordnestallat bissuid. Ja de bijan dakkár, divraseamos dakkára. Ja dat galgá leahkit, leago dat maid buorre ergonomi. Leago dat, dies golbma. Dá ges, dá ovcci. 11, gos dat lei? Dá 13. Die lea njeallje, okta, mii lea 13. Gea dál. Nie. Dies ovcci, diesa mun bijan dien. Na, maid mun vel ferten dá, dien mun ferten diesa ordnet, ja. In. Ja dakkára mun bijan diesa, ja geahča, dá lei, dies gávcci, ja dás ovcci. Mas dakkár. Mii galgat dat lea, mas lea buoremus ergonomi. Nie. Ergonomi go doallá guhkit. Doallá dan bissu veahá guhkebut. Váldit dien eret, mii geahččat čieža. Geahča dat lea, mii mus dalle, mus lea 53. Ergonomi. 47, dat ii lean buorre. Na stáhte. 53 mun easka. Muitit dan nummara. Muhto mii eat astta bissu ordnestallat, geargga dat 11. Die vel 48, ii lean dat ge buorre. Mii geahččat dál. Dies ii lean makkárge, diesa ii mannan suppressora bidjat. Na stáhte. 54, diet lea goit buoremus. Dat lea buorre ortnegis. Ja mii ordnestit optihka. Ja das galgá 30 leahkit. Dakkár. Ja dat duokkár. Ne. Ja mii oastit. Ja mun dasa čuovvu bissu mielde, jo. Nie, nu dahkat. Ne. Máksá 300 000, ii leat dakkár mihkkege. Ne. Dál mun gal miljoneara, dulen. Ja dat ii čáhkan. Vuordde, mun ferten seastit. Miljoneara. De oaidná divrras ahte gohčoduvvo miljonearabissun. Muhto dat eret, na, mii ahte mii nie bidjat, de mii sáhttit. Muhto ii čáhkan diesa. Ja mii ohcat mu miljoneara. Diel. De. Geahča diel, dulen makkár sarvabissu. In mun gal leat buorre báhčči, nuot. Juo go dat diibmu 11. De mii vuolgit. Juo. Geahččat leago dáppe mis borran. Dulen galgá somá maid mis lea gunttu. Váldit mielde dakkára ja bidjat. Ne. Ja juhkestit, die mii juhkestit fis. Die lea njeallje. Borrat dakkára. Juhkestit hui veahá vel. Dál mii galgat noiddiid, vuoi dál mun máŋgii leamašan noiddiid bivdit, muhto in velge gávdnan. Dál mis gal lea albma dulen bissu. Veahá buorebut guovdu. Sáhttet. Jihte, mii de jihte lea. Jack Daniel. Veahá váldit mielde, makkár veahá ávvut go mun, jus mun gávnnan daid. Vaikko dat, vuoi mii go Jack Daniel gávdná, go Daniel dat easka noiddiid gávdná. Vuordde, manan viežžamin. Muhto lea hui heittot, dan, ain go juhká, go dieđát go váldá veahá dálkasiid, de šaddá nu dullan goiku. Ja nu lea spealas, jus válddát dálkasiid, de dullan goiku. Váldit mielde, jus mun gávnnan diet, beassat ávvut. Ja nuskku mii vel bidjalit. Ja. Gos dat lea, Jack Daniel? Diel. Dat ii leat Jack Daniel, dat lea Dan Jackiel. Hydration, vuoi na go man heittot. Dat hirbmat garra, ferte veahá čázi váldit mielde. Maid dalle nuorran doppe láve lohkat, varannan vatten. Dan eai váldde mielde. Dá mis veahá dakkár, gal lea dat mii turisttain láve juoruid sisa go manná Kebnekaisen váccašit. Dá lea dat turistta biebmu, veahá čáhci ja Dan Jackiel. No. De. Ja sábánis mun ján. Mun massán dan mu whisky. In galgga whisky deaddit bahtii. Nie. No, lávejit dat noaiddit, lávejit álgit ihtit. Ihtit veahážiid. Na dat somá, bivden noiddiid go mun miljoneara šadden. Sákera, mun vuvden, guokte heakka vuvden. Ádno buoiddit, dego naci máŋga čuohte duhát euro oainnat. Mii 7 vel miljovnna rubela sullii, mii dat lea miljovdna Norgga ruvnno. Vuovdit dohko njuovahahkii dolvon. Guokte ruossa jievjja dolvon dohko. Sákera háttii olu. Goit dat addá gal oainnat haddi. Beancot ja duhálii kilohaddi, muhto gal dat oainne gártá kilohaddi hirbmat go leat buoiddes bohccot. Guhton dás márkanis, borran duol Rema ja Circle K ja Coop duohken borran die roskalihtiid. Álge dat buoidut dainna. Dál de somá oaidnit guhkásgo mun ollen. Duvle leimme berissáin ohcamin noiddiid, muhto ean gávdnan. Guktii mun mannen, guktii mannen ohcamin, mun in gávdnan daid. Leat gal dat váldán eret noiddiid. Náittás dalle veahá. Mun gal geahčan. Mun dušše geahččat dáppe makkár báiddi, makkár diŋgon, go galggan skruvet skohtera. Mii livččii buorre, dat livččii dat bándda, dat liidni mii galgá njálmmi ovdii, dat livččii buorre, nie, go galgá sihkkut gieđaid. Oljogieđaid galgá sihkkut. Dáppe mii dál, Nintendo 64 báidi, dat lei, in mun gal nu dan spealan, ránis vel. Ránis dat vel, ain das olju oidno hui bures. Olju dat galgá, dat oljon galgá, dat hirbmat fiinna, fiinnis. Geahččat. Maid dat lohká mu dihtormašiidna. Mun lean láhjostága, gos dat lei, ledjen leamašan geahččamin. Dát. Retro Gaming Wear. RGW. T-shirts. Hoodies. Dat hoodie, dat lea buorre oainnat go galgá buolvvastallat. Bidjat buolvvaid vuollái. Ja livččii Nintendo 64 hoodie. Dan mun gal in spealan. In mun sáhte oastit dakkára maid mun in spealan. Dego ale GameCube ja dakkár, dakkára mun in goas geahččalange. PS4 ja mus ii leat goas PlayStation. Dá lea SNES, mus gal lea. Ja mus gal lea duol. Ránes SNES, SNES-báiddi, dan mun ferten ordnet. Dullan ahte guhká, maid mii dáppe vuordit. Leat gal dat fas divvumin serveriid. Leat gal dat duohta. Dat lea veahá, dán vahku divvon daid serveriid dán spealas. Hui máŋgii leamašan heittot. Gal dat nie de nu heittot go serveriid divvumin. Mun ferten nu vuordit oaidnit maid dat lohká, mun sáhtán maŋŋil skuvlii mannat. Ja, ieš galggan duddjot gávtti, nie go lean mun dál mus ráhtasan duigu. Ráhtasan dieloin. Lean gal máŋgii duddjon dál. De mun garren njealit. Bárskákit. Vihtta, heita 20 bárskákit. 20 bárskákit, dál 20, 20, 20. 20 vel just. 18 gal. Eit goru munnje go válden studeantta. Gos dat mun lean dál? Dál mun gal lahkanan noiddiid. Dat gal. Dál mun gal noiddiid lahka. Dat veahá njulget mu beaŋkkan veahá. Oi, nugo dat noaideviessu. Ii, duo bávtti duohken dat noaideviessu. Mus dákkála na. Oainnán veahá buorebut. Ja nu álki ahte oainnán bohtet olbmot. Bohtetgo diet olbmot? Oidnojit go olbmot boahtime gostege. Na. Dál dal. Doppe dat galget leat noaiddit. Manan diekkár dievá ala. Duobicca oainnán gos dat lea dievvá. Dá lea dievvá. Geahčastit oidnojit go olbmot. Mun sáhtán go nidja dal, go nie sáhtán geahččat dan optihka čađa. Geahčastit álggos oidnojit go ba olbmot birra. Ja de oaidnit leat go ba noaiddit. De buoi diehtá mielde. Ja duo Gáijot dat čállá ge. Jierreneske go moai Valheim spelle. Moai Gáijogiin álggiime dahkat dan mu njárgii, dat galggaime gárddi cegget. Mus dat dihtor heittii doaibmame just go leimme gárddi cegget. Eai oidno noaiddit. Dulen na jo. He? Dás ii galgan dieđus oaidnit, dás dat lea čohkkát dáppe biestti siste. Dulen, eai leat vel lotnaga noaiddit. Gullo go ba juoga. Orui juoga gullome. Dulen na noaiddit. Ja mun lean dieid ohcan, inge sáhte gávnnadit. Die ii leat gal die mihkkege. Dat eai lean gal noaiddit. Mii sáhttit olbmot, de mii galget olbmot eogaid. Die lea olmmoš, dat borrá. Mus bissut máŋga dakkár, mun addán nuppi bálkestit. Goappá mun galggan bálkestit, die lea láser buorre. Dien mun bálkestan. Nie. Doppe lea duon dievá alde olmmoš, mii gullo báhčaseame. Geainna buorástahttime, he? Dás maid noaidi galgá oaidnit. Lea go diet noaidi? Die lea oidnon. Ii die leat noaidi, noaiddit eai viega. Die lea noaidi. Vai lea go die olmmoš? Die lea olmmoš. Joo. Mun in lihkat, dá lea olmmoš, mun in lihkat. Beasašin duon dievá ala. Gos dat dal manai olmmoš? Gos dat lea dievvá? Duon. Gosa dat manai olmmoš? Die lei olmmoš. Manai mo dieđán, dat lei gal čuožžume jaska. Dat lei diŋgga čoaggimin. Dat lei, ii dieđe go gal lei, dat lei diŋga eatnamis. Dat lei so čoaggimin. Dá mun jáhkán lea. Jáhkán mun gullen beassá dakkár. Dat oaidná lea go olmmoš. Mii dat lea duoppe, dat ii leat olmmoš. Soaitá mannan meaddel. Besten go mun meaddel? Soaittán beastán meaddel. Nu mun jáhkán, mun besten meaddel. Dat ii lean gal, mii die lea jávri, oidno gal dat čađa. Ja mun beasttán meaddel olbmo, dulen. Dulen go besten meaddel. Ja de mii gullui báhčime davás ruossabissu maŋŋil loguid. Na dat geahččá veahá dábbelis. Dulen. Besten go meaddel? Báhčen goit. Son gal báhčii. Mii easka manai, dat gal lei olmmoš. Gullen go mun olbmo viehkame? He? Gosa mun lean manname? Goal guvlui mun lean manname? Luksa ja nuorta. Eai leat, doppe gal soitet vissa noaiddit, doppe veahá dábbelis. Guovtti báikái riegádit noaiddit. Dulen noaiddit. Dat maid dieđus juiget. Dat lea mat sámi esemelátuhus, dat juiget dat noaiddit. Geahččá lea gárvvis beassá go oaidnit. Dat mat ihkku spellet, ne. Hui, dat ii lean njáhkat bistit mielde. Dohko bávtti nala lávejit olbmot liikot čohkkát. Váktet. Lágga ruossa. Ruossa sarvvabivdin ja bávtti nalde. Manan geahččat leat go dál nuppi báikái riegádan noaiddit. Die lea ruossa sniper vel. Gos dat lei? Duol. Dat ii leat spealli. Dien go dihte suddus. Spealli lea veallá vai dat go jobban guhkit. Gos de oktage manai go mun dakkár juksan, he? Ai, lea go bávtti nalde dakko olmmoš? Ii. Duohkurikain ii noaidi dat. Dál manan dohko bávtti nala muhtin geahččame. Oi, na go in doala ruossalas vel. Ja dán ii rekta oainne, de oainnán máhttá leat. Makkár dáppe dat lea mus vávde, sa siiddi sii dalle dáppe. Ja dalle dáppe main. Ja soames gullui báhčime. Juoga. Driemas miehtá bážii de olmmoš. Dat ii lean goit mu, ii lean nu lahka mu eahpes luorre. Mun lean ja, mii daga mehket, sákkár mat leat miljoneara. Nu ollu ruhta daga mehket, bahá buktit. Dáppe leat noaiddit, dá gullojit doppe. Ja mii gal ruossalas. Dat lei dan báhčaseame, die mii gullui báhčaseame. Joo. Die lei oidnon olmmoš. Gos dat lei nie? Jáhkán mun oainnán su. Ammal gal viehká birra. Nuorta. Muhto lei mat dien olbmás dakkár seammalágan optihkka go mus. Soittii leat. Dat oinnii mu buorre árven. Duon gearggi duohkái manai. Ai, manai gal bajás. Dáppe lea olmmoš. Gos dat lea? Gos dat lea olmmoš? Mas duo lea goit doppe. Ja go mun njuolga gullen bealdes leat. Muhto nu go eai gierdda vuoimmit. Dulen ja. Eai gierdda vuoimmit veahá vuordit. Gos dat gullo, gullo go ba nai juoga, he? Ja gal dat lea doppe. Dien gearggi duohkái easka manai. Dáppe gullo olmmoš. Gos dat lea olmmoš? Vai lea vel lahka mu? Dat gottii dien, he? Joo. Gos dat olmmoš gullo? Gullon gal dat doppe. Ja das nu go eai vuos gierdda vuoimmit, dulen. Dat lea dieppe gearggi vuolde, maid bisloraskuvii. Iige mii dáppe leat. Oidno go ba oktage makkárge. Dat gottii duon, ja. Sáhtán oaidnit dá mii dáppe lei. Hei, FPS mus gal dulen na heittot vuht. Vuhttaloale heittot. Ja kertta go bieŋ sivtte. Heitsen FPS. Dáppe gullui olmmoš, lihkkan. Ja gullui olmmoš, hä? Na mun geahččan vuoiŋŋa vuordit. Dulen, mun gillen hoguid. Geahččat dal álggos johtilit, geahččat duohko. Doppe lei belkku juohke. De olmmái. Hui. Die lei surhit. Mun gillen ja olmmái. Gal dat lea doppe leahkit. Jus mun gearggan dál olggos, de mun gearggan fas sisa beassat ovdal 5. Mun viđanen dat fas jávket noaiddit. Dáppe leat gal noaiddit, ii lean dat noaiddit dieppe. Ja viehkat olggos. Sávvat dáppe olbmot. 36 FPS go giikarastán din. Ii lean olmmoš. Dál oidno. Gal mii dáppe lea. Geahččat leat dáppe olbmot, dan dieđán ahte. Nai, oidno. Dat lei olmmoš vai ruoššalaš. Gosa dat vel manai? Ja gos, oidno gos dat. Dákko vissa ruoššat lehtet ja loini. Dulen, noaiddit. Guoros dat gal lea báiki. Juo go ii nugo gullo mihkkege nu hirbmat. Na mun ruonnu sohti lihkii leajáhka. Dáppe lea beassá ge heakkain olggos. Dulen, ballái mii leat go. Ohoi, eai leat vel dál noaiddit. Dulen noaiddit juo. Muhto go dii noaiddi galgá gávdnat. Juogalágan vuohki. Galgá juogalágan vuohki leahkit go mun juoiggan vai bargguid juoga. Garraduhpámaistit. Dat beasai olggos. Joo. Ii die leat. Dál dat manai olggos. Au, main dál leat, hä? Helgera! Ja mus dat mu divrras diŋggat. Dulen go in deaivan. Somá oaidnit, das lei vissa eanet seammalágan diŋggat go mus. Gal lei mu deaivan. Golemi! Sus veahá buoret bissu go mus. Vai maid dat gáijjat čállet? Ja mus ges skatteverket munnje čállán reivve. Ja ahte dál lea munnje suhttan. Dulen go ja mus nu divrras buorit diŋggat. Ja ii dat ge mihkke, mun gal lean miljonääri. No niin, min geahččat gal diimmu, geargat go maid viežžat ahte go ruoššalaččaid. Ii, muhto ahte noaiddit, geargan livččen gal. Dulen ja. Livččen gal vel geargan. Makkár bissu mii de váldit, fertet johtilit dál bissu gávdnat. Buorre bissu nu ahte. Leago mus dakkár buorre bissu, mas lea buorre ergonomia, galgá leahkit buorre. In mun, mun jáhkán dan oastit. Oastit, ges mun oastit, dás mun jáhkán bissu, buorre bissu. Gos dat lea? Dál. Johtilit oastit bissu. Ii gal dál leat máŋga bissu. Dulen juo. Mas leago mus buorre bissu leahkime? Gos go soaitá leahkit? Leago dás buorre ergonomia, na dás. Dien mii váldit. Vel. Diesa ordnestit juoga, in dieđe. Nu. Ja de min bidjat. De min bidjat. Makkár dakkár das. Die ii leat buorre, min bidjat, mii jáhkán dás buorre ergonomia. Vihtta. Diesa gávcci. Dás 60. Dál lea 60. Ja. Juo. Ja dás mun ferten ođđa optihka oastit. Dan nu ai optihka oastit, nie. De. Makkár ergonomia mus dál? Nie. Measta miljovnna máksá. Dulen. Ja dieid gávdno. Dulen juo. Go dat min dieđe dahkat. Dáidá gávdno oastit. Dulen juo. Mii dan nuppi oastit. Dat gávdno nubbi. Dat ii lean buorre. Dat ii lean buorre nubbi. Mii dan oastit. Go duon ođđa, nu. Gos dat lea? Ja mun gávdnen dan min dan nuppi. Duo lea. Die mii dan oastit, ii lean buorre. Dat dohkke. Juo, dat gávdno oastit. Veahá hálbbit. Čuohte duo hálbbit. Nie. Gos dat lea dál, lea bissu? Ii, min bidjat. Ii sohpan. Váldit eret. Geargatgo min? Ii leat mas geargatgo min ollenge. Nie. Duo min fertet. Maŋŋel duon váldit eret. Nie. Mii doppe, doppe lea juo gávdnon. Dulen, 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 duohta dulen. Ja nie. Ii mii sáhte dohko bálkestit. Dás min dieđe bissoluođaid. Unnán bissoluođat gal leat, muhto ii sa dieđe mihkke. Mii dohko suoji ja johtilit oastit. Geargá, ii vissa viehkalit. Nie, leago mus buorre lávka, ilbahán dahke. Sáhka gosa lávka, stuorra lávka. Duo, sirdde veahá vuollái. Duos. Sáhtán lávkka, duot sáhttá lihkká oastit diŋggaid. Sáhtán go mun oastit stuorra lávkkaid? Oastit dien. Nie. Ja de oastit, dá vel váldit, mii lea doppe dakkár. Mis min diesa dieđit. Dakkár ja dakkár, nie. Ja de mus, ja mus álbmot gosa maid bissoluođaid, ja mus ii bissoluođaid easka mielde. Dulen juo. Mun sáhtán bissoluođaid, lea dego bahtii bissoluođaid. Maid dat lea jávkan? Dulen, mun in sáhte geargat ollenge. Álgen dieid ánnemin suŋŋaid dá, de, dáhpásit. Ja divrras go dulen. Dat vel. Ferten dáid veahá hejos luođaid oastit. Ii daga mihkke, dat dohkkejit. Oastit, mii oastit ovtta bára, mat dakkár buriid luođaid. 60 dáid, dakkár. 60. Nie. Oastit dien. Nie. Dálkasiid. Johtilit. Vel máŋga dakkára, min gal váldit mielde. Nie. Ja vel de lea mii go bisseha vara. Vara muhtin bissii. Manná hejot. Ja. De mii fas vuolgit ohcat. Dat mii gal dieid idjačalbmelásaid váldit. Mus vel, mus lea hejos heagga. Ja unnán mus lea mielde borramuš. Dulen go ahte visot dahkat galget oktanis bargat. Geargat go min ollenge? Dat oaidnit. Duohko min galgat. Soaitit geargat. Jus mis lea buorre, min viehkat, jo ráni viehkat, de min gal geargat. Leago mus dat visot mielde? Gal orru leahkime, ale buorre. Jo ráni viehkat. Min gávdnat noiddiid. F to pay respect. Press F to pay respect. Geahččalit veahá noiddiid bivdit. Mii galggamet gáijogiin vuolgit hideout čekket. Mii galggamet gáijogiin čekket hideout doppe. Go čállá, leago čállán mihkkege somáid? Go mun jaggan čállán. Dál de oaidnit got dat homma manná. Divrras homma dat gal lei. Sa de beik. Maid bivdá, leige divrras. Divrras go dulen. No niin. Maid go som regána go barbai. Mun nu hei sáhpása go dulen, ale heittot šaddan dat. Ivttarái, de ii oaidná mannan, ii leat serverit orrunstalle. Dulen nai. Okei. Gos mun regánan, mun regánan, ii mas diekka barjebáikka, gos mun lean? Riekta de, gos mun lean? Dahkat dat. Mii han dát lea báikkiid? Dulen, mun regánan. Diet várrii ja. Riekta, mii gos mun regánan. Go dat lea gillii, ja na gal. Mii gal vuolgit dáid go njuolga diehko. Mun sáhtán rahpat dál de mulle lás. Dál lea buorre, go nubbi mii mus lei. Muhto sii gávdno de. Ja dan riehpet dulmmas dii miidne, no. Oidne gáppi. Ai, easka barggain dás. Sii lahka viehkat noiddiid lusa. Oidne gáppi, ahte mannat mii noiddiid lusa. Ii gal vel. Ii dáppe ge oidno mihkkege. Mus ii leat baljo lámpuge, go mu bissus. Dulen nai. Leago? Ii. Sáhtát bahán lámppuge bidjat nala. Gestí loga dat mu dievva, dat golmmas manná. Joo, ii nugo mihkkege. Mii dál lea, dál lea ge stuorra bákti, mun gehččen dan bávtti. Dulen dat seaidni. Ja mun gos válden dieid idjačalbmelásaid. Vai nie, ja mus ii leat lámpuge. Dulen nai juo. Beasan go mun dieđán bajás? Pero go diehtá, beasan sullii gosa galgá. Joo, ii nugo duoppe giikká. Ma dáppe láhkai golmmas. Leago noaiddit dán meahcis, eai leat. Dál mii oaidnit, lea gobbelis noaiddit. Gullui juoga. Beana vai mii lei? Geahča, beana ciellá. Dál somá oaidnit. Dá mii leat dakkár buorre báikkis. Dás galgá oaidnit. Ii. Gierddán mun dieid noiddiid ohcat. Ii gávdno noaidi vel dakkár dego. Okta riehpu duolle. Geahčas dál, gea, gea. Dies oidnui juoga, gea. Ii, dulen. Dies lea spealli, spealli. Gosa manai? Manai árven dál guli. Vai nu gárgemi. Ja oidne manná go suohki. Dulen noaidi, ma ii boađe. Hä? Gierddán mun dieid noiddiid ohcat. Ipmil, dies spealli gal lin gávnnasat. Dulen ja. Ii han somá go noaidi ii dihtto ollenge. Ja dat ii šat dihtto, dat lea álggos juo čuvggodišgođii. Ja máilbmi. Dat eai gal šat boađe, dat noaiddit. Go mun galggan guli mannámin. Joo. Dál mun in šat beroš jus mun jámánge. Dulen noaiddit. Lea seammá bákti. Livččii gal dan noaiddi vel gávdnan guovtti eará báikkis. Muhto ii lean buorre báiki. Dieppe mun beasan veahá okto leahkit. Doppe noaiddit. Goarta doppe duolla bákti ja. Doppe go oidne gikk. Dál čuvggodišgođii. Ii buorre, mus ii maid mihkkege šat. Dal lea iđđat olbmot láskii. Diehtá veahá go suorgá siktet. Go čuvggodišgođii. Jaa, mii okta olmmoš. Dá boares ovtta lihkii. Gos dat lea sovtti? Go dien olbmá mun godden juo. Vel okta olmmái. Gosa manai? Duol. Dulen álggii dárkkistit geahččat siste. Duol oidno, guvlui. De. Veahá server-lagga gal. Ja, men vel. Dulen nai. Ja dat lea gávdnan go mii noiddiid. Mártin dat bázii, mun guokte riebu goddenge. Dat gal mihkke. Ja vis dat lea byggi, se on dál, okei. Dulen byggi. Dulen byggi. Dat gisti juoga. Dá ornesti juoga, vuordal. Okta, guokte. Beav. Nie, vuordal. Mii dáppe lea sivva? Dihte áiman. Okta, guokte. Ii. Mis gal mii, oi, de vuolahallagga nie. Dego gullo. Gullon. Ja. Jaha, goktes manná? Na bures. Ja warm-up, mun lean dal pro gamer boahtá, vai dat klára. Jaha. Ja. Na de gal mun jáddán dan Tarkov. Mun lean doppe noiddiid ohcamin. Na gávdnetgo? In mun gávdnan dieid dulen noiddiid. Vuoi dulen. In mun leat dieid noiddiid gal gávdnan doppe. Muhto goit galgá, mun lean guhká ohcan dieid noiddiid, mun in leat velge gávdnan dieid. Dieppe goas gos mun ja. Pro tiel. Dá gal lea nu manai spela. Mun muittán dan dá botta go mun hommen. Ja dat gal maid, beare. No ja. Go mun fearánastit. Go mun lean hárve gullat fearániid. Galggat muitalit. In mun dá, mus gal nohká fearán. Muhto vissa jo. Mus lea vissa okta fearán. Dál mun lean muđui, gula, albma pro gamer šaddan. Árvit mo munnje geavai. Ná. Dat árve munnje dakkár ambassadørahommage. Ogo? Joo. Gii? Dat lei, mii lei, Retro Gaming Wear. Ii, dan dat dakkár gaming wear. Muhto nie okta gáibádus. Ja dat gáibádus lea mun galggan bidjat, oastit sis ovtta báiddi ja bidjat dan, coggat dan báiddi ja govvet alccesan ja bidjat Instagramii. Muhto dat lei mus, dat lei ges, mus ges nu garra ČSV, in dat mun ges nuola gávtti. Vai heregi. Juo, na mun sáhtán daid hommáige searvat. Mun čállen daidda, mun in nuola gávtti go mun spelan. Na mun sáhtán daid sin, juo, na mun meidnenge, mun sáhtán dat. Ja dakkár kepsa, dakkár, dat mihkke mii bidjat oaivái, oaivvi ala. Muhto mun sáhtán dange dahkat, mun sáhtán kepsage sis oastit ja govvet dan ja. Juo, na dat lea dáhpáhuvvan dan ráinge olbmot maiddái deaivvá dan. Ale, mun lean albma pro gamer. Fálaldatge jođus. Muhto son dine 15 proseantta, son dine dainna ambassadørahommain, jus mii son searvat. Juo, muhto ainge, ma attán, gánske diekkár koda, gánske diekkár, mii olbmot geavahit go dat ostet doppe gávppis, dan gávppis. Ja vis olbmot gávppašit dainna kodain, mun oaččun 15 proseantta dain diŋggain. Joo. Joo. Vuoi helvet. Ja gávtti go dat ovtta 15 proseantta dihte. Juo, mun ai, dat ii goit gánnát. Gávtti ii goit gánnát nuollat. Ii. Jus 35, dat gal elge. Ja, ja. Galgá 35 leahkit, aha. Ja, mus veahá experience diekkár sponsorship mii. Lehket gal. Hálksu jo. Oh, ja. Diekkár, ma teggen, ja. Ja, muhto ii lean diekkár sponsorship, dat lea diekkár dakkár partnerhomma. No, ja, ja. No, diekkár homma lei mun olu diekkár iigo Nils Johan Länsman ja dan watercross. Ja. Ja ovtta sesoŋŋa go hui garra sáhttá, mun olu diekkár. Ja, ja. Diekkár sponsor, diekkár. Joo. Mansoni vai go sámi? Mansoni. Oja, mun lea. Skuvla mii galgá. Stuorra earru gal lea, mun saan tarkka spella, mun ollán ii leat grafiikka das. Juo, juo, Atomic, PUBG, mis dalle mun nálgán. Nálgán go gaiddet, dat orru veahá dáidán diekkár PUBG gulii. Ja, go lea ain dego presideanta spellá, go dat manai spellat. Vai dalle presideantta mii galgat čuovvut. Dat lea ain min láidesta. Joo. Valheim mii gal geahččaleimme, muhto das ii gal boahtán nu. Ja lei veahá. Álggus gal lei hui buorre. Buorre, joo, buorre, nu gearggaime dahkat ovdal go heittiime. Joo. Ja voi dulen dan, bahá don eai spella. Ii sáhte min njeallje, dat sáhte diekkár. Sáhtát dego stream snipe jus háliidat, Atomic. Dat somá livčče mus nu stream sniper, dat gal lea mat pro gamer. Orru mii eat boađe, Atomic, dat mii váinit. Dat gal bohte stream sniper. Muhto ii dat manai gal streamer mode bidjat, dat jávket namat. Orru mun váinan dat. Nu go, ja. Mat ge dat manai streamer mode bidjat, dat jávket, bohte, mun váinan čokkut tákolaji, dat. Jaha. Eai dieđe bohte gii olbmot vuolgit ollenkaan. Leat beaggán olbmot go min. Okta tiimanna, šokti guđasa. Okta tiimanna Rostui. Doppe lea buorre guohtun. Rostu. Sakera ja. Mat doppe leat Rostus? Leago prinsa, hui prinseassa, hui máhtán. Mun orun gullan, ii, dat in. Rostu. Mat doppe Rostus leat? Na mii doppe ii leš nu dasa. Lea buot maid ruomaš áibbaš. Ja doppe lea presideanta ja. Joo, doppe lea vissa Ruoŧa Sámedikki presideanta, Rostu. Nu, dat. Na ja. Nu. Heai, dál! Dulen ja. Mun gal du báhčen juolgái. Joo, nutti vel, joo. Pero, hui mies. Joo, dat gullo Rostui. Dá bargá veahá TK-stallat dáppe muhtimat. Go dat sis dat báhčá olbmo juolgái, mii de dáhpáhuvvá. Na prøv. Soaitá jápmit. Na mun verten geahččalit, go sii dat geahččalit. Ei dulen. Das dat bođii refleksa. Meinen báhčit ruovttoluotta. Hä? Iige mus, herra, makkár ila juolgái báhčit. Oh jaa. Dá verte pro gamer. Vel málkimista. Gola manai dál, mu lahka. Geahččalit garvit. Dál vel hála, borrat, vist, laddibiigga vuolgime. Gosa manná fubissa, de verte min čuovvut. Vaikko don it leat presideanta, de mun čuovun dugo lihkká. Rostu. Ai, ii sa Rostu guvlui mannamin. Go doppe lea ain báhppabiigá gullá Rostui. Joo, dat. Báhppabiigá dohko gullá. Mun veahá eahpesihkar, muhto mun jáhkán báhppabiigá lei mu áhku oabbá. Dan in vel riekta dieđe. Jaa, main kada vain risttalaš sohka, hui risttalaččat vain. Ai, vel go luohti vel. Go veahá árven veahá heahpat. Ai joo, dan dihte lea ora bidjan ge. Muhto tuota, mun gal gullen joskus dat lea leamaš doppe biigomin dan girkohearrá ja. Jaa. No. Mu áhkku, dat náitalii nearvá joku hurrin. Ai no. Go dulen mii mu báhčá, lea gal die botta. Hä, vai lea gal, ii, señor vákká gal veahá dobbelis. Ai, ii botta. Die lea. Dá bázii mu sus. Viegan, jaa, okei. Dál dihte gal mun báhččá lean. Dá lea muoras mu márkkas. Jaa. Goddin jo, dáppe, gal guhkes vel badjin. Leago dieid olmmoš. Ja dál. Ii boahtá viega. Eai boahtá, dieid leat olbmot dieid. Jaa. Boahtá go viega mu, mun bálkestan, addalan bávkanasain. Die lea boahtá. Die, die gal dáidá boahtit. Die boahtá. Jaa. Okta lea vár. Gii dien bálkestii? Mun. Ii dien ii dien gal in. Jaa. Mun jurddašin, mii dien lahkaddallat. Gos dat dien bálkestit? Mii dat gal doppe hommet. No gottas. Álggán vai señora maŋŋái viehkat. Etskas burjehte, aga válddit diŋgga mukana hiskka. Gohtii gal jiemen muoraluhtte. Vai muoraluhtte? Jaa. Mu márkkas. Mun in nokkin dohko. Oi, jaa, dat gal jápmán dieid. Jaa. Die lea maid veallá. Gii dáppe bálkestii flash? Mun in gal dieđe. Mun in dieđe go iskat. Gii dál báhčá seime doppe. Diele, oi, oi. Du báhčel. Joo, doppe lea 60 sulaid. Muhtin viesu siste. Mu márkkas, mii okta. Mun šunnán bissoluođa. Duokko lea okta gal, mu márkkas. Ja. Ja ilbut. Dál gullo, dál vel lahka mu vákka. Dál mu njuolga davvelis dien viesuin. No joo. Mun gullen dihte viikti. Dál boahtá mu, dál push mu, push mu. Okta push mu. Dál lea olggobealde. Joo, gulan. Dat buollai vel. Ja mun dieđán, mun jáhkán dál vuolábealde. Válden. Ja, ja. Ja, Migo. Joo. Gal leago. Balden ja mis tiŋgel. Osta diela. Dáppe gosa, váres. Gosa manai? Ai, ai, dalle ai, lea. Okei. Ja lea. Beassá gas. Ja mun dárbbašin gas ruonádiŋggaid. Váldit. Mus lea ruoná luođa guokte báhka. 12. Dál lea granáhta, dál lea áimmus dál. Gean dat dat vuolgii? Mus veahá dego lagge dat, mun in dieđe manin dat dahká. Lea go fas dat mu grafihkkagoarta mialggi veahá. Ii doaimma. Mun dat gal diŋgon ođđa báhttera. Mu laptopa, juo. Dat mun in dieđe boahtá, dat lea veahá suspekta ruoktosiidu gos mun diŋgon. Ii, dat várra dat báhtter ii doaimma. Dat gal bilui go mun álgen, bidjen ges galmadihtorat cahkkin, dat lei maid dat bilui. Mii dat Atomic, lea go dat stream sniper? Dat ii sáhte, dat mun jáhkán, dat ii geargan sisa. Nu johtilit gal geargá. Jaa. Dál lea dálkkas. Gii dál, hä? Maid dat bargá Fubis? Ja lea dáppe, dat maid mun gádden. Ojá. Fiinna buksa, dat válddát dál. Geahčan ala, de boahtá biila nu ahte. Ojá. Seniora lea ge boahtá. Na go dat lea lájvves, gii lea čohkken dalle shotgun? Senior dat vállje musihka. Na, vuoi, lea dat mis dat njolggas. Mun ledjen eftus. Gájjoga juoigat. Dat lea eftus. Senior juoigá. Ja, muhto Senior dat vállje ain musihka, shotgun. Ain dahje. Na juo, gájjoga juoigat dal. Ei, mun lean dáppe olgun heaŋgáme, mun in astta. Ja, mun lean olgun heaŋgáme, dáppe juoigat. Mii dat fiskat lea suomagillii? Keltainen. Keltainen mönkini, dieđe, lea musta mönkini. Keltainen mönki. Na lea go sámedikkestivra mihkkege namuhan dul go dahket miela ja lea ahte, voi dulen nai. Dahket dan miela dan Golfstrømma sponsor. Ovdii! Manai ovdii manat! Just ges guovllalit. Ii veahkehit. Ja. Báhá bli va Seniora. Mun jáhkán oidne. Oh, just dat báhčen manat ovdii. Ii duhát. Bidjalan bávkkanasa dohko. Pie, pie Matti. De bohten nu biila dál. Dal lea, ahte mii jáhkán dalle mannán dohko dievdohkái. Nurkki dohko, joo. Duokko lea okta. Beivven de. 120, 120 lea okta. Dievdogiin. Gii dat musihka, stereo guđii biillain ala. Gullo. Senior, dat lei sotkka. Stereo ges guđđen ala, nohká báhtter. Dieđe du buohta jámii olmmoš gáidjit dál. Riekta galgá. Ja, me gadiet. Olbmot, Fubis. Ei dál vel jáhkka. Ja, elpáhka, ja. Luoikkan dál man bissu. Dál lea okta gássa. Dáppe leat gássat. Mii dieđát. Dasa bissu. Dakkár flare-hommá. Válddadii sálat. Buorre. Gullo biila. Olbmot 175. 175 olbmot. Min, mii dieđát, min lullelis. Mis doppe kampánis mii ollu? Mun jáhkán dál ledje dat man vuot. Ja dás min lullelis dáppe. Ai voi, doppe lea olbmot. Doppe lea olbmot dál lullelis. No go. Ja. Voi hearrá. Vittu, dulen. Viekka ien stora vissi joku. Bidjalan suova dás. Vei gáppe buorre kiela. Dáppe lea go dán olbmo, go ledje váisui, ja dál lea geldáinna munnje buot. Gal mii rohkadit viesu vubis. Don leat ja mannan ja. Mun manan dákko. Gos don oidnet die? Ii mun báhče nus. Dat hulggi. Ja, jámii. Mun dieđusge gávppa mun. Mun go in dieđe. Mun ges táhpen ovtta speala. Dulen, dulen jo. Ja nu ii dieđus, ii hálit cahkkat. Juo. Nie. Ja nu lea uppe. Gii dál gáidjit, dál lea gáppas ollu ja mii diŋggaid. Mun dal guogga fáhccat gáidjit. Ja mun barsa, mun lean lárvani. Muhto lea min, dál vel nohká báhtter min biillain. Seŋŋár vaikko go dii stereonala. Mii dal oaidnit dal dál, juo, na. Oi. Vuordde, vuordde. Dá vuoi dat. Atse mun vuodjigai. Vuoi dat. Skoikke nát, min biila lea gomus. Mus lea kompensáhtor ja. Gal lea min gohtimin dal dies. Ja de hei, mun lean njeallje kill. Mus guhtta ja vihtta assist. Muitte. Mun gehččen go din gohte, maid content vázzit. Juo. Ja buorre eahket, Twitch Pulse Boy. Dá mun gal lean jo speallan Tarkova, Pulse Boy, ja mun ohcen daid noiddiid. Mun in ges gávdnan daid. Massen gal go 4 miljovnna massen dan noaiddi ohcamušas. Ja sa dieđát meahkki. Dile, fučča. In riekta dieđe, gosa olmmái lea mannan. Ii, oaččo fas soa. Oaččo fas soa. Muhto gal lohká, mun soasin, mun gal diehten. Gilli gal. Mus guokte turretta biilla siste leat. Ii. Ák dáppe olbmot, na, gal. Mun muittán. Oađán mearkka, čađa fylkkas. Dál lea veahá dakkár horror game. Veahá sámi simulator. Dat gal lei guoros, dat báiki. Gitta biila gullui. Juo, gitta gullui jurrat. Ii, manai. No, ai manai go? Mii ii nu báhčit. Oi, okei, jahá. Dat leige jurra. Mii báhčit, mii dullit jurra. Vuordde, mun báhčen bávkkanasa. Muhto diet gal báhčii. Dáppe lea olmmoš, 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 jápmen, jápmen. Okta vel close. Ja mii jápmit vuohkat, jahá. Jápmit vuohkat. Ja, nu orru leahkime. Dál dat. Ja váruhit, ja ii gierdda hui olu. Ja mun gal dieđán, mun gal bávkkanasa addalin dohko viesu duohkái. Ja, mun báhčen viesu láhtti goassege, ja taime goas dan reload, han jus dat njuiket olggos. Mun gal addalin bávkkanasa. Dat lea ges njuiket njuolga olbmot. Ja, mun ahte mas de mu settingsa hiskat. Go veahá vikkai. Ja niin. Ja niin, Pulse Boy. Makkár level dus, Pulse Boy? Doppe Tarkovas. Mus gal lea Tarkovas, dál mun lean miljonääri, mun lean gávdnan veahá diŋgga, mus lei ovdabeaivvi ikte, mus lei guokte miljovnna. Ja dat lea ná mu dihtor, dat ii riekta hálit. Dat buorre dakkár manne. Dat lea nugo dule gáidut. No. Dat lea nugo dule, go mus, ii leat. Dat ii doaimma veahá. Ja, muhto veahá go lagge. Ogo. Ja. Ja illit, dat illit. Pro gamer, ferte bidjat dakkár, Sámedikki doarjaga. Dakkár, ii go dakkár donate. Donate dakkár hommá johtui. Na mii albma gáidnat pro gameris, go fertii dihtor mii doai. Ja vel go báhtter. Máksá 2000 ruvnno. Maid, Per Josef, lávet go don geahččat čuoigama? Ii láve. Sihkkar. Oalle sihkkar, maid de. Ja. Go orru muitit, mun in geahččan čuoigama. Mun gal dieđán, dat lea nu beare hága geahččat. Mun lean dušše registreren go Norga vuoitá. Ja, mun gal jáhkán ahte eŋŋá hárdet, ahte he vuoitá ruoŧŧelaččat. Ja dulen Nokkea, va hon stream sniper Nokkea. Nokkea. Lága dan remi gittan dáppe. Na, mii dat vain? Ilge sallan guhkki áiga. Go mii oaidnit gal ahte ne biktasii njuiket dáppe. Njuiket. Ai he. Ja ledje njuiket, hä? Ii. Ai, mun deaddilin boastut. Gal dalle coal mine. Jaha. Na vulget. Doppe lea hui olu loota, ii dáppe ráhpahuvvui. Mun vearre guvlui manan, no gos dat coal mine? Duolla. Vai in sáhte ollu nu guhkás. Ei, gal halo. Ei, gal halo. No mii eai gotte. Manan dá, dás ii leat dan lagamus viesus eanet, ii leat mihkkege. Dál manan mun dohko olgeš beallái dien láhkai. Ja lea gahččat, de guoktavissu, dieđát mas dat guokte dego korridor, dat šaldi vai mii lea. Viessu. Kuten dat rohkkai mu. Bissu, gávdnat buot eará. Dáppe lei, ii leat. Ja gitta eske láve nu rámpot coal mine. Gitta lei. In mun goassege leamaš, mun jurddašin dás šattai hui. Ahte gal doppe badjin gal lea bargu leat. Ja dáppe gal narra baris rusta hálar. Na mus lea go MP5 dan joga muhtin botta goddá. Dáppe lea goit AK, jus dárbbaša soamis. Dáppe han hjálma, lea dáppe hjálma. Juo, in leat hjálmma goit oaidnán, muhto sáhttá oidnot vel nubbi. Tuorein. Ovcces scope. Leatgo veahá luođat? Mun gal geavahan Mosin, veahá en hohppostan homma. Mun gal lean tarkka Mosinin báhčit. Doppe lea badjin okta dien viesus. Ai saatana. Mus nu olu láttege. Ja mus bissu, mun boađán veahkkin. Sáhtán juoga burje dahkat. Mun gal livvá dan deike ja njealje juolggi alde. Gos dat leat? Dat eai dáppe. Dat lea doppe badjin. Lea goit bures. Doppe. Na, mun vain girden vearre guvlui vain. Dat eai leat dáppe vuollelis, hä? Dáppe gos mun lean. Na vuoi duhát ahte. Mu alde, mu alde. Dás beri sittusohka. Dat pushá du. Vaikko guvlui pushá. Dat pushá de nuppi vissui. Dál lea nuppi viesu corneris. Vakkalukta dál. Ja go du luhtte dakkár gáidjit? Eai, olu lahka mu juo. Gal lea jápmán, mun in geargga resset. Sáhtát geargat. Pushii, jáhkku. Dulen recoila. Dál pushemin lea du máŋggas. Just dahká lagget. Mun lean veahá beallehekkas. Iskan gohttat, vel bures gohttat. Golai! Oh, ge láttát. Go mu level oaidná, dalle mii go sáhttit rankedii beassat. Leago dat seamma go dat lea normál mode? Lea, but veahá blut. Árvan veahá váddáset buni. Dieđe leago nu. Oi, gal mun vuorddán vásttán iskat mu dihtora. Go dat veadjá. Njávká veahá ja. Vásttán dan mu dihtoriin njávkat. Vai nokke ore meinen, mun lean pro gamer. Joo, dieđusge. Ja moai beasaime dohko. Mun lean dulen báhkastit mu dihtora. Dieinna birge. No mun sáhtán laptoppa geassit, HDMI-kábela geassit sisa. Dat lei čále. Heŋget uvssa, lea lássaráigge heŋget olggos. Joo. No mun dál jurddan go dál Suoma Sámediggi dat doarjjagoahtá vel, dat lea mu dat water cooling, ii dat water cooling, dat lea snow cooling system, dat lea oainnat. Go geassit bohcci, geassit olgun sisa. Dál lea hui buorre geaimet. Geasset dat ii báhkkan, sáhtán nu bures. Čuoikkat dievva dihtorii. Galgá ordnet dakkár seammás dego dakkár dábálaš eallimis dego avkkálaš vuola homma. Bidjá dakkár letku mii galgá buktit diesa dego muohttaga. Ja de son charge, ja de son juhká čázi seammás. Just. Dasto gal sáhtán dakkár EU, dakkár birasdoarjaga. Hä? Birasbálkkašumi, miljovnna, Invention of the World Year. Mielde lea min, mun dahkat. Hui veahá, mus hui buorre FPS, mun lagga lihkkat, dat lea juoga mii go. De miel. Gai, mun dan gálgan mu compound váldit. Na, okei, okei, mun manan duohko. Jaha. Na, manan duohko. Go manan duohko. Veahkkin gokko bahkii. Ii, ollu. Gal dárbbaš, manan beare. Gean dat veahkeha, gosa dat veahkká manná, dat manná ruovttoluotta diesa. Na gal mun vuolggán veahkká veahkkin. Orru meinemin dárbbaš veahki, mun in dieđe mihkkege, dieinna gal meinemin. Orru meinemin. Leatgo dulen juo. Vaikko gal orru dárbbašeamen veahki. Dáppe lea 10 suluid. Oi, no, gal mun dihten. Mun lean noaidi. In dieđe gal mii geargai. Mun veahkehan du vaikko. Mun báhčen ovtta, mun juo measta godden. Mun guokte nokken diehko. Veahka goddit du. Diehko lea, manan god- Okei. Vuordde, mus pistola, vuordde, go mun goddán dás olbmá, jaa. Váre rosta revolver, ii gal buorre. Veahkká. Kidnegat revolverit, de ii leat ollu. Somás, gos dat bázit, dat nuppi alde. Tullan go just dál. Ja sihkar juoksa bissu. Ja mun lean visot váldit dan, dat lei buorre, mun lean váldit dan streamen cahkkit, dat šer. Tai vai enam go mun jáhkán. Mun jáhkán mu dihtoris sivahit. De mun beasan gas veahá. Ja mii buohkat jámiimet, jaha. Vai leatgo mii? Ii. Ii. Mun gal spiidá dan exit lobby, dan spectate, ja tullan. Buorre mun lean veahá njávkat mu dihtoris, muhto gii dál jáhkái beahtit. Sáhtán go mun spectate liikká? In mun sáhte. Go mun nolggus. In. Buorre, beasan dihtora veahá njávkat. Dáppe lei juoga mii veahá. Maid, Gáijo, ii don vel meini vihkkalit ja. Gal meini dál. Dál vejai dakkár, na. Bijai dan dihko badjel duoid vári. Dál de leat. Ja mii beaivvut. Mo son sáhttá nu njoahci gal. Mun in oba iige mo sále vejolaš. Duo leaba fáidin 5 minuhta, mun ollen dohko. Don vel lagi minuhta, don it leat ollenge. Ale nuppi bilkit. Olbmos beallit. Na mii dat makkár dahkat dásta bottogiin. Mun dušše jäälen ovtta, fuck. Gii dis lea eallime. Gáijo, ja. Mun dat lean. Gáijo gal dat manai dihte. Dat fubiš jávkkai. Vai manai AFK:i sohket. Don dal du sellime, Gáijo. Ja. Ja Vákka nai manai, dulnai. Ja bázi ma dat sohka guovtto geahččat. Muhto gal. De beassá ge mannat duolle. Jussarimi guttunum Snapple ja Tabbe. Sáhtte mannat. Goddolit. Orru gos mannaime buorit, galgaime vuordit du. Áno, beare. Mun lean goit dáppe vel. Eallimin. Jaa, ja mun gos main manne nu spectates, mun sáhtán geahččat. Mun gal viežžan vuola galbut. Viežžat. Na mun gal. Gahččat. Ja juo go manai, juo go vel eallime. Juo, dat gal gahččat. Ja de gahččat. Juo. Gahččat. Na, mun geahččalan duos speallat. Dahkku nie. Rievdat, na, til three-man squad. Til duo. Juo. Civttes dan, Vákka. Vákka, mearkka vel civttes. Mun in leat lobby leader. Mun ahte dat go lea lobby. Ja, gii lobby leader, Vákka. Ii lean gal muhtin. Gii mis lea lobby leader? Joo, dat Vákka dat lea lobby leader. Okei. Guhtta sáhka mannat hirddan lobbyi. Nie. No niin. Guhtta dá sáhka iskat makkár levelis dat lei. Ii lean karirde hilt. Vai? Joo, mun jáhkán dat lea duo. Gos dan vain. Survival, dá lea survival. Level 33. Just. Na lea veahá mátki vel. Veahá, na, mun gal beasan vel. Oi, oi. Dohko mun gal ollen. Ánte gal olle. De johtaa spelloborbu. Ja. Veahá rievdadan, veahá settingsit. Na, okei, de mu dihtormašiinna veahá. Vai jorgal velgá? Ii. Dulnai hui just dihtor. Ii dalle gársa unnan, he? Dat lei fissá golggo, gos dat lei gánná, gos dat golgoaga. Dat lei ožžo golgoaga. Ihttin mun gal vuolggán gárddalusa. Ó ja, gos dis lea gárdi? Doppe alcces jávrris. Gos dat lea? Na, de pe vissa gis 4 miilla nuortta. Ja gos helgrit dat vissa lea? Sargoski. Ó ja. Dan mun gal dieđán. Dan mun gal vel dieđán gos dat lea. Na de. Na de. Gosa moai galge? Vuolgá guohko. Makkár diet lei? Na vuolgá. Sieppe, sieppe. Nyt dá sáhttá vuolábealde viesut váldit. Ó ja. Makkár njuiken dát lei? Na, dat ožžo njuiket. Vai dál bohtet stream snipet. Joo, lea bajás beale. Vuostis. Na mun lusa go ii bákta, hei. Juo, guovttis dál. Mun lean doppe beallái luotta, hei. Njealjis. Ai, don dieppe, dieppe. Mun lean duon beallái gobsega. Juo. Dat bođii go neiehka beallái, ii, dat lei mu. Gávnnosigii go ba ovtta gibis, yes. Na mus háv ale. Ja lande, na buorre ehká lande. Gosa mannaba dat guovttis? Doppe. De bohte bábeallái. Dego ellim. Joo, mun deiven go nuppi. Buorre. Dego ellim. Ja, boađán veahkkin. Gos dat leaba? Siste vekka. Dul áiggi laggat. Na stuorra visot gal lea ba das. Jurbuohta. Das dat lea. Mii dat báđa doppe? Árvá, dat lea lásas geahčá. Doppe guhkkin olmmoš. Maŋis, maŋis nuppe, doppe dobbla sakta, nuppe luotta. Dat dieđán alde. Dat lea gal dieđus meahkan bot. Gott. Boahtá dohko, dohko. Ai, hele. In gearga, gearga dáhte. In gearga mun gullan, dat mun geargan báhta. Dat lea guovttis. Jaa. Muhto juohke dasa go vuit. Gii nu lohká? Na moai. Na moai, gal, gal. Ja de lakta gal muohta janne. Baggo vuit. Na mii dat hálanduin vuoi sana maŋŋá, jaa. Mii dal vissa nu maŋŋá. Beal aktanat flohka. Mii sáhttit gal nu ollu nu Valheimi. Na gal sáhtát. Ja vel loittekoi. Ja mii vel. Vuokterent. Geahččalit, mus lea juo veahá, juo nagoimen PUBG earret. Dulahpanan hui buorre go spelaimet duon mannan vahku. Juo. Ja, mu dihtor, juoga ságan sivvas. Nugo. Ja leat váilu batterii. Diet lea sivva. Olgo go hatin? Hä? Hatin? Mii logu. Hatin? Dohko vai oi, ja, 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 ole kártta geahččamin. Hatin? Hatin. Hatin. Jurtte mii dárkki, mii duli dárkki, ohko dálmái. Ai, dat lea báikki. Joo. Mun Ohri dat gaskkus beal. Jurtte mii dárkki, ohko. Mun alan dan ohppimin ođđa go viežžai. Mat go viežžat dat lei? Na. Ii, mun dal sállán čátti. Ala, Áslat, dat, Áslat han de skummi. Nugo. Dal dohko su. Joo. No. Mii gal njuiket nugo dat, sihtá suovva mun njuiket, he? Joo. Ei, mun mii speallat Bulls Boy. Dan mun spealan streamen. Diehtit, mun gal árven beassá ahte vuolgit, he? Ii, mun nu on beallái. Aha. Go olggos beallái, diehtit, guokte olggos beal viesu. Leat nugo mii guovttis, ii oppa leat muohttagis. Mun maŋŋelis. Maŋŋelis dat olbmot. Mun gal guhkkin vuollin. Álkki vel hejo dáimat dan mommet. Ja mus lea go dáid vallá life passa, muhto ahte lagga vel garrasit. Ja. Ai no. Na geahččalit ne Valheimi dan ment. Juo. Jus dus dat oidmali. Vai, man guhká mu birgen dan. Ahte leage. Ja gos lahkasin ollu, dat ollu nu akt. Ovcci lea FPS-mi jorru. Makkár veahá giliestit speallá. Joo. Mus lea armor. Ja doppe lea level akta mu visa. Mun dal boađán dál. Geahččalan dál fas. Duolen. Dál lei vel, ii, jagi dain. Bare beaivvi gaimi. Gitta vel lea. Gos dat dieid bázii mu. De lea njálga mun nu metal. Nuorttalis. Ja bare reahkit Biera. Gal somá diehtit, makkár namma vel. Gos dat lei? Ahte dat lei. Ja, die. Vuordde, bođii. Kapešimo. Boahtá deike mu goahtái. Lei vuorre diimmu. Ná, full light. Joo. Jáhkán mii lonuhit spealu. Gal, hei. Joo, nu mii dahket. Ja got de geainna sii, Biera? Ja vel, ja vel. Na mun gal dieđán, dat ii leat go okta. Ja makkár Biera dal? Dat namma vel Biera Twitchas. Gal juo diehtá, mii gitta lehti. Mun geahčan Valheima, oaidná ahte maid lohká dat FPS:in. Joo. Háliida dohkkehit dan. Dohko lea speallan juohke beaivvi, juohke eahkeda, oaidnán. In mun astta juohke. In mun dal ihan juohke. PUBG mun spealan eambbo. PUBG, PUBG. Joo, start game. Dat lea johtimin ja gait buorit. Oja. Start server. Na, ferte startet. Joo. Dál lea, dulen, dat mu password, vai diet. Jaa, gal vuogas, oahpes password. Máhte Bier Máhte Bier. Dat lea. Dovddat go Máhte? Bier Máhte. Joo, Máhte Bier Máhte Bier. Oja, dovddan. Dovddan, dovddan. Dat lea nuorra olmmái. Oja. Bier nu boaris. Oja. Dat mun dal dat buorre, mun dieđán girjui mannan sisa. Mus hui eai sođas duin. Ii, de buorránii. Ferte geahččalit das veahá. Ii, dego mun ferten jávkat, searvat deike. Mun ferten cahkkehit dihtora ođđasit. Dat veahkehii duolle mannan geardde. Na mun jávkkan dáppe Discordas. Mun dieđán, mun cahkkehan, mun jáhkán, mun searvvan Discordii go dihtor doaibmá. Ja mun cahkkehan dihtora, mus han die báhtter billu. Die báhtter billu, mus ii leat báhtter leamašge mu dihtoris. Dat stuorámus váttisvuohta. Halo? Há, go muhtin Discordii sáddii? Gullo jietna. Makkár, ja, mun lean, ja, dáppe mun seamma Discordas, ja na dego. Dá mun dahkamin dego hard reset. Geahčan dan. Na, dulen lea password. Manan mun áiddi geahččat. Maid barggat doppe, gullo nu hirbmat borttu seamma. Hommen dá, váccašan dáppe viesus. Ja gos dus viessu, Gárasavvonis? Na, lahka, dá kapealla lahka. Juo, dál lean das. Dál vuordit, mii geahččat min lávu. Min fiinna lávu. Dulen dat lea fiinnis. Dieđusge fuomáša, dáppe leat veahá muittut, ahte ledje Johkamohkis márkanat. Manan dasa girdnui, got mus dat lea, ja dá lea mu, dá lea mu girdnu, gosa mii rátkkadit. Go mii makká geassit dasa, dá lea bohčin, bohčin. Bohčingirdnu, mun dan mannan. Aha, Harald, buorre beaivi. Well met. Got nie dat well met, got dat, oi, nie vel doppe Sherman. Jaha, guhkás go mun lean, dulen, ollen? Na gearggaimet dan, ahte, muhto bázii veahá gaskan. Nie dáppe lea. Buorru, dáppe lea, don fertet viegahit deike. Dál vuordde, dáppe lea muhtunlágan spiidni. Na don fertet, buorru. Fertet deike viegahit. Vuordde, vuordde, manan jorgaleme. Vuordde. Na vuodjelan dohko, na, de. Veahá spiddesen dan dolu. Na, de bohto ge gulii. Raba áideuvssa. Dál lea lávu duohkái darvánan. Die lea, boahtá, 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 boahtá. Raba dan áideuvssa. Mun sis lea, vuordde. Ja, vuordde, vuordde, vuordde. Ja, dan áiddi ceggeme. Go dulen gáiddai nu guhkás, vuordde. Manan jorgaleme. Dál lea, mun gaskan. Ja čuollamin soagi. Dál dat rohkkai, juo, hä? Rohkkai. Mii mus, beaska, mii, muhtinlágan beassebáidi dál. Ka muru, ge. No juo, juo, no. Ma nohko, ma nohko gáhččas, vuordde. Muhtin, got dasa ges dahká dan áiddi? Ja mun sáhtán áiddi. Leago siste? Cegge áiddi dasa, got ges áiddi, mun in muitte got áiddi. Mun in muitte got cegget dan áiddi. Mii lea, makkár deaddilit? Nu. Nie, ii. Mii dulen, makkár deaddilit? Die dál. De mun gávdnen dan. Bijan die áiddi dán beallái dasa. Hus. Hus. Mana juo sisa dál, no. Dál manná die girdnui, bohčinlatnjii ges. Got mun sáhtán bohčit duon? In mun duostta duon bohčit, hä? Mun ferten vuos gávdnat raspberries ja biebmat. Ja, mun in duon bohči, mun váhtten, ii gárge dál. Dulen, dat viggá olggos. Dat viggá olggos. Dál lea. Dál lea billistit dan mu áiddi, hä? Ii billis, go vuola heeret, jep. Duot han viggá fallehit. Oi, ja don go, nu go hárven dat, ja, mun vuorddán boahtit, ahte mun in lohke veahá. Dál ii, mii dál ii. Oja. Oi, báhtarii, maid lohká mu chat? Báhtarii gal spiidni. Nugo dohko? Ii, na de vuordde. Ja mus nogai stamina, mun in sáhte njuiket áiddi badjelge. Magas nu diibme, mun dahken dan áiddi. In mun huso. Vuordde, vuordde, mun uvssa dagan. Got dat leige, dál. Duokkár, nie. Dá lea mu uksa. Nie. Got dan uvssa galgá rahpat? Nie. De. Ii, dál lea doppe birra, dál lea doppe birra. Ale das nu. Muitte giddet dan uvssa, ii gárget. Gosa manai Harald? Aboda. Dál lea ruohttan mu bohčin. Ja mun jáhkán, ii billis jus mun in mana lahka birra. Ale, ale das nu. Vuordde duolla, mun jo. Ja, gos dat lea Harald? Vai die, duolla lea doppe. No, ferten mun gávdnat raspberry ja biebmat. Jaha. Gávnnan vel nuppi ja ferten sii maid gávdnat. Iigo mus lean easka beassebáidi, gos dat dál? Go mun vázzen dohko sisa álggorájes, mii dat rievtti mielde. No mun rahpen dan uvssa, vihken, viehká maŋis. Istu. Ja de gidde uvssa, go bođii sisa. De mus lea nubbi rabas. Vuordde, vuordde, vuordde. Mus lea stamina nohkan. Mus guokte maŋis. Raba, raba. Vuordde, vuordde, vuordde. De mus stamina manná go viegan. Ii, vuordde, dál mus lea boahtimin čora. Juo, vuordde, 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 vuordde. De, dál lea uksa rabas. No, no. Vel. Dat manaiga. Ii, diel boahtá, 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 boahtá. Hä? Diel boahtá, diel boahtá. Ii, gitta. Oi ja, mus guokte, vuordde, vuordde. Oi, go manan olggos jámán. Dál leaba, dál leaba, dál leaba, dál leaba. Duol lea mus dan čorraga. Dat dat rohkkáhii mu, hä? Hirbmat lágan eallu mus dat lei boahtit dalle. Na, lea bargu guođohan leahkit. Gos dat lea, go bohten lanjas olggos. Deike mii galgat oažžut dahje. Dál bođii, dahje ii go maŋimusa. Galle mus lea dat boahtit, dál lea, juo. Mun manan, vuordde, manan viežžat diehke. Dál, dál, duol, duol, duol. Ii, mana duol, mana. Dat bohte olggos. De. Manan viežžat dan doppimusa. Juo. Váccel dál diehke. Galgá leahkit beana. Boahtá gal, boahtá. Juo. Galgá buorre boazobeana leahkit mii vázzila. Dahje. Vuordde, vuordde, go mii oažžut deike. Vuoi, dulen. Ii go nubbi gal mana. Ale, vuordde, vuordde, mun raban uvssa. Vuordde, go boahtá. Dá, de, de, na. Ii, dulen, ii beasa sisa. Gal beassá. Vuordde, mun gidden uvssa. De, raba, raba. Ii, ii, jorgal, dulen. De, de. Ii, dulen. Eikä. Dat dás, mii ahte dies spiidni darvánan juoga. De, raba. Eikä! Na, boađe, boađe. Vuordde, vuordde, gidde. De bohte dasa spiinnit. Oi, oi, oi. Viggá olggos. Beare mana dása, de vuordde, viggá. Ii, dat darvána, nu go darvána, ii beasa sisa. Maid, ii riehpu beasa sisa. De beasai. De dál de. Ii. De, de, mus lea čora. Dulen ja. Ja nu boahtit vel eanet. Dál mun sáhtán vuolgit guhkás. Mun vuorddán, dat mun, oi, mii dal. Ja mu rohkkáha, ja. Dál lei billistit munno áiddi. Dat lohká mun lean galbmon dán spealas. Mun manan diehke árrangáddái. Juo, ja dat gal mii. Vuordde, mus seahkas, mus goit máŋga guobbara. Ii go láve bohccuid biebmat guobbariiguin nai? Atte guobbariid. Ja, ja vuordde. Galgá leahkit golmmas dál. Juo, golmmas dál. Guokte galgá guobbariid addit. Nie. Ii, dulen, mu gis borre. Nie, de. De. De mun bálkestin guobbariid. Vai nie borragat. Ja moai dagaime dál vuos veahá heittot áiddi dál. Ja nu guhkki, mii dat lea, gos dat lea mannan? Ohcamin daid raspberry, daid murjjiid. Oja. De geahčan leat go mus, mus eai leat. Eai leat. Beech seeds mus gal leat. Mus orrot dás veahá. Dat lea muorra, dat ii veahket. Sáhtán go mun ieš mihkkege borrat? Leago mus veahá, orru veahá nelgon mu olmmái leahkimen. Gal, gal, mun dat gal máhtán gal dahkat daid suodjebiktasiid, dakkáriid. Juo. Got dat galgá dahkat? Na, fertet vuos goddit materiálaid. Don fertet gávdnat leather. Oja, na mun ledjen, mun galggan njuovvat spiinni. Ja mii, de mun gal ferten dál vuos biebmat mu čorraga. Dat han álge dahkat misiid. Gálbbiid. Na mun gal gottán, nie. Na ii ábut dál goddit. De ii boađe miessi. Juo, dieđán mun, dieđán mun beare, juo. Muhto ii oro nu heittot áidi. Ja go de fas viggá olggos diekko okta riehpu, viggá olggos, muhto in mun jáhke orron dárbbašeamen mihkkege divvut dan áiddi dál nu hirbmadit. Dá muhtinlágan uhregeađgi, duostá go dien lahka bidjat áiddi? Dál gul! Juo, mii, juo. Dá lea muhtin dakkár stállu. Dien lágan ulda vai mii dál? Na gal fertet goddit veahá, borrá buot min boaras. Dál. Manan uldda čuollastit ákšuin. Juo. Ja. Ii mana. Ja manná, mus ii lean vuoibmi. Mii galgat dan beare bidjat spiinni áiddi sisa. Vai dál mus váibá mu olmmái. Oi, dulen, bođii nubbi ulda. Mun lean váiban, dulen, mii vuordit dáppe veahá gurrut. Nie. Nie, de na go fas dá mu olmmái viehká. Nie. Dál mun sáhtán dás cegget dakkár doaresáiddi. Dál mus veahá beare guhkás gárttai muorra. Mun galggan dáppe nuppe bealde, njárgageažen dáppe lei buorre dál. Ja nai. Dakkáriid barggan. Vel beaggán vuohki dás čohkket. Dál mus beare nai lea bidjat daid spiinniid čoahkkái, gárdái. Ii. Oi ja, mun in sáhte vel áiddi cegget, go nu guhkkin eret dan workbench. Workbench, just. Juo. Sáhtán go mun workbencha dahkat diehke? Juo, dál, ja. De. Gosa mun galggan cegget, dása? Dál. De mun ceggen ovtta workbencha, nie go. Na, de mun gal, de mun bijan dan doaresáiddi dákko. In measta dieđe man guvlui mun galggan bidjat. Mun geahččalan. Gokko mun galggan, na, dies, diehke mun galggan, ferten dies. Dás ferten álgit dahkat dan doaresáiddi. Bijan nuppi workbencha diehke. Vai go mii galgat vuopmana dahkat. Mii dahkat dakkár vuopmana, álkit bidjat, vuojehit spiinni sisa. Nie. Mun joatkkán dan áiddi. Dál gal son mis ollen dáppe. Ii lean váldán vist. Mun gávdnen muhtin raspberry. Ja. Dárbbašan gal olu. Dál mun ceggen dál dakkár dego njálmmi dál, vuopmannjálmmi. Sáhttá vuojehit dákko. De mus fas gahččá FPS. Gahččá. Ja. De ii lean nu bahá go duvle go lei just mus 10, vai mii dat lei. Dál mus gal lea 26, nu manná speallat. Dat ii lean mihkkege CS:id. Ja mus nohká muorra, hä? Ii, mus vissa, mus workbench nu guhkkin eret just. Nie, bijan dása, duosa. Nie. De. Leago dego veahá váldit dan geahčis? Dulan mus billána mu snihkkenveahčir. Doppe lea, de lei oidnen. De lei oidnen dat mu spiinnit. Ja. Ja nu guhkás mannan gos dulan dolle dieppe. Na, ferte ohcat de raspberryt. Daiguin go galgá biebmat, vai? Daiguin go galgá biebmat. Jahá. Ja mun dieđán ahte don ovdal dáppe bargan, hä? Ahte čuollat dáppe mun Siđa Biera, siđa googlet. Vai mii dat, siđa Biera? Orru go Biera mii muhtin googlet dan, gokte spiinniid galgá biebmat. Mii eat oro gal dat gáje máhttime maiden. Orru diehtime hommá ge veahá buorebut. Dulan jo. Juste ge sialan ja jovddai. Oi, dat eai nealggo, nealggo, jahá. Biera lohká dat eai nealggo. Eai jáme, muhto dat eai daga dat misiid jus daid ii. Oi, jahá. Gal mus lea dál raspberry, mun dál boađán. Ja mun dál lean doaresáiddi dahkamin. Mus dál lea hirbmat lágan vuopman dáppe, beassá vuojehit. Dárbbaha, manná gal horstut dahkat dás beaivven. Ii leat go vuos boahtán ovdal. Ii dat lean nu sámi simulator, horstut manná dahkat. Horstut manná lihtti, dárbbahan go mii go vázzilit. Ja. Dat mus dál, manná go dál, dál dahkan hirbmat lágan. Dál lea veahá váilume dát, mun veahá verrohkan dás veahá dahkan. Traktorboy, guossi, mii dat lea, leago mus dakkár fanclub vai mii? Traktor! Dat várttii dat, guorrat áiddi iskat, dárbbaha go áiddi divvut. Gal lea nu boazovázzi, iská áiddi divvut. Ovdal go álgá čohkket ealuid. No, no, dat go galgá. Dál váilu. Buorre lei go mun álgen áiddi divvut. Nie. Gos dat lea, leago guhkkin, beassá oaidnit dal? Ai, ii lean lahka. Ná. Dat dego heaitá duos doaresáidi. Mun lean bokte, mun guokte juolggi dahkan. Ii guokte bohcco, muhto dat ii, dat. Ai, dat ii reahkká, jaa. Dat ii. Dat manná. Die lea dat mun várttiin ahte mun ovtta uvssa dahkat diekko juosat, mun beasan dáppe njuiket. Dál lea gal mu doaresáidi, vai nai? Vai. Gal lea buorre, eai boađe dat eallit deike. Áiggun divvut dál. Na, ba geahččat go mun boađán biebmat. Ja, what, what, what. Jahá. Gea, dat han váimmut nu bohtet, dat lea biebman dan ja. Na mun guđđen guobbariid. Just. Okei. Dás divustit veahá áiddi. Nie. Oi, váimmut, go leat buori mielas. Dát lea veahá go Sims. Joo. Daid galgá nu biebmat, na duosa maid bálkestin. Herget, dat ii girdán dohko. Ii go girdán, ii girdán. Mun iskkan maid mun sáhtán, lea gapmikka, maid mun sáhtán dahkat. Tankard, mii dat lea? Ojá. Beassá veahá dálkasa váldit. No, no, gal dat dál doppe borret. Mun dál ráhkadan alccen dakkára, mainna beasan jugistit. Vai mus ii leat vuola, dulan ja. Gosa mun dál lean mannan? Dál lean mun lahka, gos dat lea. Dál lávvui manan, dohko juhkanmárkaniidda. Mun in boađe diekko. Ja bassime biergguid. Borralan go bierggu? Joo. Gos dás galgá váldit bierggu, dieđát go? No de, de. Mun de válden, jahá, mun dárbbašan veahá borrat, gal lei borrat. Válden, válden. Meahka mus lei. Juo, ja, juo, ja, dat lohká mun sáhtán borrat. Mus dál lea moadde vieksá nai. Leago, de ferte dahkat dan. Mus guokte vieksá, maid daiguin galgá dahkat? Na, galgá dahkat dakkár hytta daidda. Jahá. Honnet šaddá daiguin dasto. Ojá, ojá. Leago Biera oaidnán mu lávu? Lea Fubis ja Harald leamaš mielde, ii Harald, muhto Gájit leamaš mielde dahkame dáppe. Mus de vel, de veahá lassin vel beech seedsiid dohko. Gokte dan vieksábeasi galgá dahkat? Don dat árvvi máhtát dan dahkat, he? Joo, válddát dan veahčira ja. Veahčira ja válljet crafting ja doppe čuožžu beehive. Mus ii leat vel dat. Vai die lea? Jahá, workbench. Ja gosa mun galggan dahkat? Bijan dása dál diekko jávregáddái. Nie. Nuppi, mun galggan nuppi, okei, nuppe beallái bijan. Dá lei, dáppe lei fiinnis, gea. Dat lei liikká nu fiinnis, buorre. Oidno vel dat mearra nai. Dat buorre honnet. Guhká go ádjána, dat go boahtá. The bees are happy. Dat leat goit buori mielas. Joo. Ná, gal lei fárra. Dat eai leat vel borran dieid guobbariid, dieid gahpermurjjiid. No, doppe leat goit dat guobbarat ja gahpermuorjjit. Joo, mun gal borren veahá mielde de. Mun gal bidjen oalle olu dohko de. Ná. Ja vel. Dulan. Mun manan veahá dobbelis, mun veahá iskkan máilmmi. Go dan curvestus hehtá. Joo. Ja Biera lohká 20 minuvtta boahtá dat honnet. Go dat galgá veahá go levelastit, mun in vel dieđe riekta. Mun lean dan garjjaságain. Dat ii leat go mun sáhtán borrat eanet bierggu. Dál mus gal lea buorre, buorre, buorre FPS. Mun gávdnen veahá guobbariid dáppe. Guhkás go mun lean dál ollen? Na diekko. Mii dat Eikthyr, mii dat lea? Oidno dat namma. Eikthyr. Na go geahččá kártta, oidno namma. Ojá, dat lea dat vuosttaš boss. Nugo? Joo. Duostan go mun vuolgit goddalit? Na joo, jus dus leat njuolat ja jousipyssy. Ii, dat juoksabissu mus ii gal leat. De don gal fertet ráhkadit. Mun sáhtán. Dohko galgá vuolgit. Dál mun gávdnen vel gahpermurjjiid dáppe. No buorre. Beassá biebmat diet spiinni. Joo, dat gal lea nai. Dáppe lea hirbmat bestet dál, gos mun vel oidnen, rukta vuole. Dá leat guobbarat, dá leat. Oidno go dáppe gahpermuorjjit gostege? Dál gávnnan mun. Dá leat guobbarat. Dá lea juogalágan urbá eahkes, mun goit diekko ollen. Dáppe lea okta juoga ealli. Já, dáppe lea fas spiinni. Aha. De mun boađán. De mun boađán dál dále. Mun gulan, makkár viehkat. Dat dieđusge ii gárttelus. Vai dáppe lea bohccos, ja. Dat gal ballá. Go dá lea mu spiinni ja. Diet, ja mun lean vissa vuopmana dahkan dál. Raba fal uvssa, mun boađán. Joo. Árvalii goddit mu spiinni. Gea, leage buorre go mun lean dahkan dan vuopmana, gea. Duo lea, na ja. Dál mun boađán, mu spiinni. Ja vel dohko juogalágan ealli vel ruohttá maŋŋái, gea. Sáhttá, dat bohtet nai. Hä? Dá lea. Neck dat namma lea. Neck, dan mun godden. Manná go dan nai dápmat? Duo dat jámii. Mun galgen veahá suhttat. Na, mun godden dan buorru, mun dan guođán eahkes deike. Nai, de mun go mennen. Mun galgen veahá suhttat, na dat čuovvula, dat vai jorggii. Dá leat guobbarat. Válddii nekka, maid bohtet. Gottii vai? Joo. Mun godden, dat go spawnedit dás dat nekkat. Čohkket, dat lea buorre biebmu munnje, de gos galgá deike. Just det. Maid, don balddet ovtta ealgga deike. Nugo? Ja guokte bohccuid, lea ruoigu. The deer. Joo. Diet leat gul ruoiggut. Gos dat leat? Ai duo oidno, mii duot eallit? Dá lea munno spiinni, hä? Nugo. Joo, de. Munno spiinni. Gosa manai duot? Mun in duostta dál dearpat dan spiinni, dan goddit. Ii, dat lea bukkár. De bođii duon uldá vel, bođii maŋŋái, helgara jo. Duo oidno dat ruoigu duoppe veahá dobbelis. Stetnaga lea bođii dohko. Na stas dál, manná go dat dápmat? Ii, ja mun godden dan. Dál leat gahpermuorjjit gávdnamis. Leago mus uksa rabas? Ii leat. Vai dá lea okta vel ruoigu, die leat gahpermuorjjit, veahá man olu dál, gea. Diekko gis godden dan ruoiggu. Vai na gahpermuorjjit. Veahá man olu. Joo. Álgen čohkket. Duo lea nai. Spiinni, gosa manai? Meahccespiinni. Go leago dát mu vuopman eisege? Jo, rabas dat lea mu uksa. Ojá, mun jáhkán, mun easka jáhkán jorggii. Muhto dohko dat han ieš dohko veahá jorggii, jus ge de mun, go dat vuosttaš geahččangárddi siste lea okta. Go mii oažžut duohko. Duostan go mun rahpat, bohtet gal dat. Raba vuosttaš. Dál gal lean geahččangárddi siste. Joo, joo, no, geahččangárddi bidjat go gitta ahte. Joo, mun gal lean bidjan gitta. Mis lea ba olles čora, golbma. Dat bohtet viega, mun sáhtán bidjat diekko bohččingárdái. Joo. Bálkes dan veahá gahpermurjjiid, nie go. Nie. Ean beasa duohkás dat láhkai. Juoga boahtá, juoga boahtá. Ii. Doalan, doalan, doalan! Besttiimet ovtta ges dohko. Na mun raban, raban, raban! Dat lea čakka boahtá. Mun gal boađán sisa, okei. Ja dat gal, mii eai dohko geahččangárdái mana. Bávdna ii, boađe fal diekko sisa. Dat gal lea de, hei. De! De! Lodji gal lea. Mii, guhtemuš dat lodji lea? Na die, mii beare viehká. Guhtemuš dat dal? Ii, dat gal vihket buohkat. Ja. Na mun gal bálkesten veahá guobbariid ja gahpermurjjiid. Ja helgara lágan čora, ja mun isten. Várra dat gal álgá čivgat. Goas dat guhká gahččan? Goddán dat leat jo, goddán vissa leat jo ruoiggu. Leago, gos mun sasti. Mii? Na, leather. Sisti? Joo. Joo, mus lea. Jus ieš it fal dárbbaš. Oaččut, mus lea guokte. Mus doppe ruovttus dan bovssa luhtte. Jaha. Manan diehko veahá iskat gávnnan go makkárge heakka. Dál ruigu lea. Hoi, nugo hakte viehkame du maŋis. Duo mun geahččen, ákšuin dearppan ruiggu, in riekta juvssa. Inge juvssa duon. Dál boahtá, mun lean vuojeheame. Raba uvssa. Raba uvssa, mun dál buvttán ruiggu. Jahka, ii dál mana, gosa dat manná. Manai dohko munno lullelii, gosa manai dat ruigu? Voi helge, mun darvánan verru beallái seaibbos. Voi helge. Gosa manai ruigu, helgare ja, mun láhppen, dat nu suohkat. Dután veahá čuollat, álkit vuojehit. Helgare ja. Joo, moai ean mahká vuovdesápmelaččat. Dál oidnen, hä? Já, garjá, mun gal, dat dulen garjá, ja mun jáhkken dat lei. Mii dál muhtin láttán dahkan dihte. Dál gullo ruovgamin. Dat gullo ruovgamin justa. Dál mun buvttán. Dáppe leat guokte, mun buvttán dál dálu guvlui. Nuppi mun gal láhppen. Dulen stállu ges viggá mu rohkkáhit. Ja mus nohke vuoimmit vel. Dulen jo. Gosa manai dal dat ruigu? Dál lean mun buktimin. Amma dat ii beasa bávtti nala, he? Dáppe lea hirbmat lágan, dáppe lea ruigu vaikko man olu. Helgare lágan, dál riŋge dat gullo. Gosa mun dál láhppen? Livččiime galgan diekko dahkat lágan dakkár vuopmana. Álki vuodjilit dál. Mun dál njárgageahčen dál, dál okta lei. Mun buvttán dál, dieppe lei, jorggihit dohko. Orru sillon dat ruigu. Ja stállu nu lei leajaga. Gildet dušše čalmmit. Dat mun gal orun, ja mun jáhkken dá lei jávregáddi, muhto dat lea dat, dat mu kárta dat nohká, vai dat ii čájet. Oi já, de gal, de mun gal ferten jorggihit dábbelii. De mun gal gáiden diehko ilá guhkás. De mun gal gáiden ilá guhkás, dál go okta ruigu nu álo. Dál hirbmat, dat ii dieđe, boazogárddi, hirbmat lágan gieddi. Dál gos mun lean justa dál. Gos don? Ai, dieđe, man. Ja mun dan ruiggu maŋŋái vuolggán dál. Hirbmat lágan gieddi dál. Geahčan, dás jorgalii dohko davás guvlui. Dál dat boahtá go diekko davás. De boahtá davás. Boahtá guvlui álgá. Dál, jo, dál mun ollen, jáhkán, dál mearragáddái, he? Jo. Dáppe lahka vuojehan dál. Gosa dat manai? Manai, jorggihii gal dohko davás. Vuhtto go dáppe makkárge heagga? Dál lean boahtimin, mun in oainne maidege. Ja, bilehttii, ii go oainne maidege munno gaskkan, na maid gosa sáhtte. Moai letne, no, ii de seainna. Ahte jo, nugo lohken, ean moai leat mahká vuovdesápmelaččat. Mun gal ferten, mun dagan vissa veahá ligget goruda. Jo. Geahččat leat go vel njollon miesit. Eai vel várra leat. Alla vuovdi gal munno dábbelis lea. Ii oainne maidege. Helgare lágan vuovdi. Já, lea garjá nu. Godden garjjá gal vázze hirt. Gal lea veahá guovddon leahkime garjá. Galgá dan jousipyssyin báhčit. Dan garjjá. No, duot dolggit. Já. Orru go veahá vuosin dat garjá? Dál dáppe munno vuopman siste leat ruiggut. Jo, gullojit nu ruovgamin, gos dat leat? Dál ge jo. Duol mun bidjalan dohko. Dál lea vuopmana siste dál okta ruigu. Dál lea, oainnát go? Dulen, mus nohke vuoimmit. Ii galgga gáidat, dál mun in gal juvssa. Ii, dulen suhkkes vuovdi. Mun nu ges doivon leahkit vuovdesápmelaš, ahte mii ges diehtit. Maid don nu barggat? Godden dien stálu. Já. Na, mun geahčan leago vel. Guhká go vázze nu dat njollot? Mun in dieđe. Mun ožžon ovtta ođđa. Muhto mun in ožžon dohko munno girdnui gal. Dál lean geahččan. Dál lea, dál lea. Ná. Ná, dat gal lea guhkkin, ii dáppe. Ožžon ovtta vel, spiinni ožžon. Ožžon, mun in ožžon dohko geahčai dan gárddi sisa, dohko girdnui. Oi já, na mii gal bidjat. Mii gal, mun dagan čuovgga, eai maid earát seavdnjadasas láve bargat go boazosuollagat. Joo. Dat lea dego suollagat, mii seavdnjadasas bargat. Go lea. Leago dáppe? Dat váilu dás gal, don leat biebman dan, he? Joo, mun lean biebman dan. Oi já, na dat gal. Spiinnit ge suhtte munnje. Manan vistái, lean mun veahá galbmon. Ja manan geahččat sastebinná, jo, leather scraps. Luoikkan maid. Vai jos deer trophy nai duol nai. Joo. Mus lea honnet, manná go honnehiin maidege dahkat? Borrat. Dat manná dušše borrat, já. No, de manná dahkat biepmu maŋŋeleappos. Joo, já. Mun iskkan dal dál ala. Eai nohkan dat riebbuhat. Maid dás galggai sasttiin ge dahkat? Craft. Flint knife, wood tower shield, mii dat lea? Leago mus bivttas, got mun galggan diehtit leago mus rag tunic ja rag pants? No dat, dáppe han oainnát mat dus leat nalde. Gos dan oaidná? Na dáppe, leago dus makkárge bivttas nalde? Alihat leat, go don sáhtát dan inventory, leago dies makkárge alihin mihkke? Ii leat mihkkege alihin dáppe. Dalle ii leat gal dus mihkke. Mus lea rag tunic, juo, dat lea. Leat go bidjan nala dan? Guokte gal. Guokte. Unequipping. Ii, ja, dat lea alihin, dat lea. Dat lea nalde, he? Dat lea nalde, dat lea alihin. Ai, de mun sáhtán diekkár buvssaid dahkat. Dagan ovtta bára buvssaid. Ai, de mun ledjen sáhttit justa vel. Ledjen veahá, na já. Na mun bijan dieid buvssaid. Ai, mun de bivan veahá buorebut, he? Joo, já. Nugo mun lean measta guimmidan, he? Joo. Sihkkarit. No niin. Stone. Ja mus lea veahá sasti báhcán diekkár. Ja gosa dohkke deer hide, na maid dainna manná dahkat? Ai, dat lea fiinna, na diekkár bidjat dáppe doppe biepmuid. Duolle, já. Já, já. Vuordde, mun ferten dál ordnestit munno dálu. Dohko, mun gal basán dutnje, ahte. Nie. Sáhttá go njuoska bierggu bidjat dohko? Suvrut. Basán veahá munnuide. Nie. Dá gullo leahkime. He? Joo. Ii gullo. De šattai klár. Mii? Alt eret, hei, buollá dat. Ai, jaha. Dat buollá ja šaddá koallan de. Na dat gal lea buorre, nie. Jietas gaska mii. Dat go šaddá diela? Guhtta mus doppe lea biepmu. Mun gehččen, dus lea dáppe vaikko mii gárvvis. Joo, okei. Ai, dat lea jietna go lea gárvvis. Yes. Ja, aha. Na, de gal de vuoi mii. Ja mat mii dušše gaskkamus árran. Mii doppe lea buoret veahčir ja. Mii dego sáhttá dahkat. No divvui. Ja dat son bidjan biha aivvat. Joo, mii dies mearragáddái. Mun sáhtán nuppe beallái mearragáddái, vaikko liikojit. Mun easka gehččen dat, they are happy, go dat leat buori mielas, vaikko mearrabeassat váinit. Na, stakka mii vuodjelit ovtta nie dohko. Mun dárbbašan wooda ja flintta 10. Mus lea muorra. Leago dus flint? Na gehččen kássain. Flinta ii leat doarvái, mun dárbbašan eambbo. Leago mus flinta, mus lea dalle, bijan dohko vuosttaš kássii. Njeallje mus ledje. No, no. Gal soaitá. Maid don meinet dahkat? Mus lea sastie. Mun dárbbašan guokte vel flintta. Jaha. Mun upgradean min dan workbench. Oi, mun ahken bohčče mašiinna go dahkat. Iige mun bohčán. Ja go buori mielain dál. Dat go orru veahá riidalii maŋŋel. Dainna gárddiin, borrá lea gal just dat, dat sáhttá goddit. Dárbbašin dainna gárddiin. Dál okta stállui. Dál okta spiidni. Mus okta spiidni dál. Nu go? Joo. Baldde sisa. Ja vuorddán, dál go vikkai mu rohkkáhit. De, boađe dál sisa. Joo, dál dat viggá, he? Ii manai, dulen manai. Maid dat manná? Dál boahtá. Ja vearrobeallái šattai, ii, njuolgabealde dál, dál. Mii ahte vearrobeallái manai. Geahča čormui, dat ii goit jáme. Nie, dá mun čormalan, de suhttá. Joo. Na. Velgo boahtá? De mun čormalin dan, vai dat suhtašii. Ja álggii de boahtit stállon, stállon juoga sisa. Dat ii hálit, dat lea okta, boahtit ollenge. Na, leage hommá. Mun ožžon čuhtta. Dá. Gea. Boar, boar. Na. Fallet dál. Gos doalat, gos doalat? Vai dil? Mii doallat vel diŋgga dahká, vai ahte ohppiime diellat. De, ii, dulen, ges manai olggos. Otan gal ivazze mii lean aludda, he? Dat ii vikka hálit boahtit sisa. He? Mus manai okta spiidni, manai, lei siste, muhto bisttii fas olggos. Vuoi helge. Dál gea, dat boahtá, mun raban dan uvssa. Mun sáhtán viehkat báhtui. Sáhkár, mun bisten ovtta go gehččen gárdái. Vuoi helge. Na, beare mun ožžon sisa. Mun jápmen! Jápmen go? Ja, mii degevva. No, no, spawne hollas. Ja, okei, na ii dat mihkkege. Mii ákku mun ja agebeaivi, ja. Mun in vel riekta, mii dili, dan dearvvasvuođa. Na dál lea das mo don borat, mo don borat. Mássa mis diŋggaid. It don go boađe ahte dat lea dus dáppe. Ai, dii lea nu vel. Go dál dáppe lea dál dat mun okta boar. Iige dál. Iige dál ožžo lei dohko, boar, boar. Na, boar. Boar. Gos dat lea? Ai dál. Veahá rohkkáhii mu. Dál lei du. Dulen, nu mun oksman nin jámán. Mun in dan heaggasystema vel riekta, mii. No, mun dieđán mun boran, dušše HP dieppe. Juo. Vuollin. Dat ruoksat, mii lea ruoksat, dat gal lea heagga. No, dat lea. Aha, okei. Juste duo. Ja dat šattai buođe, mun dieđán dego borrá rivttes hommáid. No, manan viežžat veahá bierggu. Ja. De dievvá jo mu heagga. De mun sáhtán boahtit veahkkin. Ja ii dál doge, lea mun dan ovtta borran. Na. Duostá go čormalit? Ja, lea čorma, ja. Ja dál dat rohkkáhii mu. Na. De, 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 de! Ja! Yes! Ja! Ja, ja, ja! Leago dus dat gobba riekkara bálkut dohko? Mun lean bálkon visot, doppe lea, doppe lea. Jai. Gosa dat manai dohko? Dává, luksus. Manai boar. Dál vel okta lei. Mokkalin gille. Astta, lehke. Mun sáhtán bidjat, gehččen gárdái. Gosa manai? Dál. Čormalan dan, suhttá. Go mun bijan dohko gehččen gárdái ovtta. Dat ii riekta hálit. Mun čormalin velge. Suhttá lea malaččas. Mun in vel čormal jámas. Ii jáme de goassege. Go juoga manai, hä? Ja dat fas boahtá. Hä? Ii. Maid dat bargá? Dat fas, die manai fas. Dat lea helgara váttis vázzit diehko geahččagárdái. Dulen jo. De. De mus okta doppe geahččagárddi siste. Mun go dás beanan gal ásttan vázzit dan, na, jus ii leat juoksa. Na, goddá daid? Na, gos beargalat dego juoksa, dego juoksa. Dego militse. Juoksa han, de gal diehko goddá álkit. Dehellit. No. Go biegga beare maŋis. Ádje gahpermuorjjit ge. Dál lea. Geahča dál. Muhto nagođat, máŋga muorjji guđet dás. Nugo? Erik. Dál gávdnen ovtta ruiggu, oainnát dál. Go dán, dáhte go sáhttá mannat dohko mu gárddi guvlui, juo. Ge, helgere. Maid? Dáhte go manná gárdái ja dát ruigu. Dulnnogas. Dearpalin ges beazi. Go makkár duo juo, dá mun vállahka. Dál manná vuopmán, dál, dál, dál okta. Ciellá gal, maid dahká. Máhtara manná ciellat. Hosku dan. Joo, joo, mus lea dál dás bealheagga. Ale mu goit báže. De manai duohko, buorre. Beasan go, ja, na. Ne. Vai helgetus, bázii biergu. Jee, oainnán. Go sáhtán jápmit diehke. Mii ahte nu, dá mun gávdnen flintta duinna. Joo, flintta galgá 20, mun in dárbbaš olu. Dál oidnen vel okta flintta. Mun gávdnen golbma duinna. Joo. Mii ahte nu, 20 dárbbaš, na de. Mii ahte nu bázát dáppe. Mii diet lea? Buorrubahkki. Dál, dál, dál. Dál manná, manná, manná. De manná njárgii, de manná njárgii. Mii ahte mál bákastin. Ai jaa. Mun válden dihte, ma de váldet. Joo. Vai helge, báhčen murrii. Gávdná vel eanet flintta. Dáppe lea dál jávregáttin flintta. Joo, nu lea ge, dat lea han visot jávregáttin álo. Dál lea vel gávdná. Nu han dál lea vissa, ii leat flintta. Joo. Dá mus gal vállá olu, ale mus gal vállá hirbmat, dá nu gávnnan dál. Olu go logat dárbbašit? 20. Mus 11. Mus lea okta. Mun dárbbašan dan Deer Hide maid 20. Ja nu, mii dál, oja dáppe, mana ge die lottiid goddit. Mana. De don oaččut daid dolggiid. Ja, oidnen juogalágan lotti, mo de mii lei. Na mii dál láddán dakkár dahkat, go oainnán dan hommegat. Dál leat sarvva bivden duorána. No. Muhtin láddán árben dahkat. Skuođđa. Joo. Eanet láddán gal dieđe dahkat. Mii dat mu olmmái, joo, mii dat mu olmmái juo go váibbai. Ai, na go dat stamina veahá heikká. Maid don leat borran, don oainnát golbma šlahtta dego dan HP gurut bealde. Joo, mun lean borran bierggu. Dušše bierggu. Na joo, na sápmá sii dat borrat mihkkege bierggu. Dahká dat mii dahká mu veahá slieddasin, ne? Joo. Dahká, mus lea gahpermuorjjit dál, na mun gal válddán veahá gahpermuorjjit. Ja de veahá bierggu ja de mun mai. Joo. Mun dál lean johtimin diinna dáppe. Ai, dieđe, makkár lohká, dieđe boahtá olmmoš makkár goddit, muhto leat ledje. Dá mus gal lea vállá 15 diinna, nu mus dál. Na gal lea buorre. 20 mii dárbbašit, na mun ádjen dan workbench upgrade. Na go don hukset. Ja mun galggan dan dahkat. Joo. Mun gal, mun árben dieđusge cuggaid. Na ja, oahppat muhtumin ge daid mekanihkaid dan spealas. Dál leat. Maid muhtin jokka dálde. Dasa oainnát galggai 20 Deer Hide, 20 flintta, muorat munnos leat ja juoga eará vel, njealját ášši. Mun gávdnen giissá dáppe, dáppe lei flintta, dáppe lei ja njuola ja. Ii go, Deer Hide vihtta, no, leather scraps 20. Flintta 15 ja wood 10. Ja. Dat lei giissás, mii dáppe lei juogalágan ođđa hommá. Amber, jahá. Na mun gal jo, ii mun ruiggu gal juovssa, mun ahte dego lea ferte don goddit daid. Mun son, mus lea, mus lea dál Deer Hide, jo. Mun dárbbašan, flinttat munnos leat. Na mii vel. Boar mun ferten goddit. Leather scrap mun dárbbašan 20. Mus lea boarain go daid oažžu? Jo. Ja. Dál juogalágan stálu goddán. Ja dál dat niskket dat lehpet. Dat gárget dat, dat. De niske gal manai. Dál lea muhtin láttán dahkan diehke juoga. Dáppe ii lean gal mihkkege viesu siste. Dat duoinna juksen go mat ruiggu. De lea boahtá dohko du guvlui ruigu. Ai, dat doppe, ai, dat mu lullis, jahá. De gal boahtá du guvlui. Dál mun gávdnen, dál mun gávdnen spiinni. Godden. Dál mun lean goddán tuvrras. Bođii vas dál. Godden muđas, godden tuvrras. Mun gávdnen dan boar trophy, leago dat mihkke? Na. Mun in dieđe, maid jurddašan. Gosa dat atnui ja maid dainna dahkat. Dainna ferte vissa sacrifice, no mun in dieđe mii boahtá. Ojá. Váldde fárrui, mii geahččalit váldit. Soaitá boahtit. Bures dál, dulen ruigu, mun dat dál darvánin diesa, hä. Dulen mun geargan dál addalit. Dat go ciellá ruigu, manai ciellá dohko. Ciellá manai dohko. Gávdnen ovtta flintta. Manan geahččat sáhtángo mun maidege dahkat, leago mus mihkke dáppe. Mus dat leather scraps, galle leather scraps mun dárbbašin? 20. Ja galle dus? Mus lea ovcci. Ojá, mus vihtta. Mun jáhkán doppe galgá dan boksas leahkit mus, mun in muitte galle. Mun gal válden, mun dahken buvssaid. Jo, just, na, ii dat daga maide. Gal mun gávdnen dego. Dál lei veahá valjebun stállu dáppe, maid mun geahččalin goddit. Makkár juvdni asle. Ii, muhto viskkestaš mii dat gal ledje. Jo. Ja, láhkai spiinni. Spiinnis gal dat leather scraps, vai? Jo. Jahá. Ja, muhto de gal. Ja mun gal dan diehtán, mun gal spiinni geahččalan seastit. Vuoi, dohko munno gárdái. Munnos dat gal dál doarvái doppe, njeallje vihtta. Dat gal čivget doppe, munnos ii leat dál heahti. De mun godden dalle, boŋkalin dalle garjjá. Ja heallái vas dulen garjá. Dáppe lea biru guolli dievva, muhto munnos ii leat dat stávru hele vel. Dál vas gávdnen ruiggu ain. Ja! De mun godden ákšuin ruiggu. De gal. De mus gal vihtta náhki mus dat. Duollji, ruigguduollji. Dat lei maskara ja moai manne goddit. Manan dohko vissa, vas dohko manan, geahččalan vázzit dohko davás guvlui. Guođán dieid diŋggaid. Joo, mun bohten ruovttoluotta, mus han dievva, mus ii čága šat mihkke. Manná gal stuoridit veaskkuid, lávkkaid. Joo, muhto ferte oastit, dat lea, ii late games, muhto dat lea doppe bronze áigodagas. Oi. Munnos lea veahá mátki dohko vel gal. Nu gal jáhkán. Gal helgetti, manná veahá áigi munnos dat. Dá mun sáhtán vissa mu juovssa veahá iskat dáppe. Juo, de gal. Ahte viekkára bue mun orron veahá, juo. Dá muittán, ahte viekkára lea buorre mielde. Ai no. Jaa. Bures. Ii leat heahti, ii leat heahti. Dalle ii leat heahti. Mun basán veahá bierggu. Nie. Ii, mun galggan vissa guođđit diehko. 30 flintta ja Ja mun borran ovtta guobbara ja ovtta gahpermuorjji ja doalvvun dohko ealliide veahá. Boar has been tamed. No buorre, dalle. Dalle gal álget sáhttit čivgat munnos varga. No go, eai dat njolut, he? Joo, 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 ahte gal nu. Vissa lea dien hommá. Dat munnos gal biergu ja. Valle veartá. Mus gal maid. 21. Mun ovtta biergobinná borrat. Ja. Ja, mun gal birgen. Eappá leat moadde gahpit. Got galgá válljet galle guođđá? Mannágo, man ládje válljet galle galgá loktet? Dieđátgo? Man galle galgá. Iskkan, mun lean go mii vihtta gahpermuorjji bálkestit dohko dan kássa sisa. Joo, giissá sisa. Shift doalat. Jaha, de okei. De musa ja de gakkelin ja. Ja ostevan, na joo, na mun sáhtán ovtta borrat dies. Nie. No, de gal. De mun gal gahpermurjjiid sáhtán biebmat duoid ealliid. Oh yeah, mun ožžon coal. Váldit, de mun. Jaa, boldet. Joo. Ja mun gal ákšu, he? Leago du ákšu? Dáppe mun ovtta kássii. Bidjen, na. Mun bidjen dohko. Vai dat lea buoret ákšu, dat mun gal lean buoret ákšu váldit dus. Geahčan divvut, dat mun ii lean ákšu. Dá gal oaččut váldit, mus gal lea bronze axe, mus lea veahá. Jaha, dus veahá buoret hommá. Joo. Mun in dieđe go buoret ákšu, go sáhtán dat go maidege dahkat. Dieid sáhttá dieđusge. Ii mun gal dieđe sáhttágo dego maidege. Bálkestit manná jus ii liiko. No, mun manan dál iskat, beasango mun dan juovssa dahkat. Mus gal lea fire arrow, sáhtán dáppe. No, mun sáhtán juovssa, vai mii de? Ai, dat leather scraps. Mun dahken go dan. Munnos šaddan dievva giissát. Fertejin dahkat eambbo. Ii gal dáppe diet čáhke. Ii, ii šat guhká. Dat bohtet ollugat iešguđetlágan diŋggat. Ja. Don gal leat bidjan dál duolji dása. Árrangáddái. Ja. Jaa. Sáhttá go galgá duoljin. Na joo, joo, han dieid leat, joo, joo. Stone axe. Ja dieid leat mus guokte ákšu dáppe, jaa. Nuppi mun gal bálkestan dohko kássii. Mii dat lei nubbi ákšu, mun rikti, mii dat lei hommikit? Dalle bárs vehter, dakkár ákšu, dakkár lea bálkestit ieš, hä? Ieš go daga maide. Oažžu, oažžu. Diet gal ii daga maidege, hä? Ii daga maidege. Flint-ákšu várra gánnáha go dus ii leat vel dat bronze. Flint gal lea buorre. Ja flint axe, dat lei just, juo. Ale dan gal bálkes. Dat leige mii lei gollan, mus stone axe, jahá. Muhto lei, ja, dan manná divvut vissa, hä? No, manná workshopas divvut. Ja. Dulen, garjá gasta dasa čohkket. Flint axe. Leather scraps ja flint, dat galgá. Flint dat mus gal lea vel veardde, hä? Na leather scraps, dat lea ollu, hä? Gal dat lea vel veardde dan. Na dál don galggat, mun attán dutnje mission. Jahá. Na don galggat bargat dakkára go tanning rack dohko mu workshoppa lahka. Dahkat, jahá. No. Dát mii lea dáhki vuolde. No. Dan lahka. Je, no. Diesa ferte juosat hukset tanning rack. Bilistitgo das? Mun divun dan mu flint-ákšu, divustan. Divo. Nie. Mun guođán dutnje dasa daid mat mus leat. Maid don dárbbašat. Jahá. Leago dat tanning rack, hä? Duo. Oaččut duon. Missing equipment. Mii das galgá leahkit? Deer hide vihtta. Nie. De. Juo. Na mii dál de? Dál don upgradejit dan min workbench, dat lea level 3. Jaa, na de gal. Duos don sáhtát dahkat iešguđet diŋggaid, maid eat juo dalle sáhttán dahkat. Jaa, na mun geahčastan. Oi, dákko. Dulna juo. Dákko lei maid don háliidit upgradet vai? Dákko lei. Diet lea dat dehálaš dat. Vel livččii okta level man galgá upgradet, muhto lea dat váttásit dat njealját level. Just, mun dárbbahan crude bow. Dahkat. Juo, don galggat dahkatge dan fine bow. Dus galget leat diesa diŋggat. Eai leat leather scraps, eai gal. Dat sastebinnát. Nie, dáppe lea gal dat rawhide, rawhide, ja. Maid dál bargat dáppe? Okei. Ojá, bidjan vel maid giissá dien ala. Dulna helggar, gal dat leaba bargan dat guovttos. Giissát han guokte. Sakera dat guovttos. Kontrolla gal, mun sáhtán muoraid bidjat duosa ovtta ahte. Jahá. Biebmu sáhttá leat dan ovddimus, sáhttá leat vikti. Na mun sirddán dieid biepmuid dán birra. Mun sirddán biepmuid dán vuolimusa. Juo. Na vuolimusas dasa ožžot leahkit. Ja ožžot leat geađggit ja muorat dan nuppis. Jahá. Mun sirddán biepmuid dan bajimus vuostá muddji. Sirdde. Ja. Die ovtta gahpira murjjiid ja guobbar. Ja maid dál dat dahkan, geahča dál dal. Oi, dieppe lea dus biebmu, jahá. Jahá, na mun vel sirddán dohko. Dohko bidjat dáid. Eai ahte geađggit. Nie. Dát biebmu veahá, mun basistan maid biergobinná. Juo, don basistat dál. Vai dus lea health. Nie. Somá galggai. Ja. Mas die, dat leat din diŋggat, eai dieppe leat muorat ja geađggit, jahá. Mat vel dan diŋggain. Dat lea dieppe dakkár, jahá. Mus dat flinta, mun guođán dieid dohko. Vel gos geađggit, muorat. No, no, dál dus deike šuvvat biergu. Ja gulmma. Mat dieppe leat diŋggat, die leat dakkárat, jahá. Na dieppe leat trophy, ja. Dieppe leat dakkárat, jahá. In muitte dál, dál nu, gos dat geađggit ledje. Já, duol. Bijan dohko nie flintit. Gos dat sastebinnát leat? Leatgo váldán daid? Juo, mun válden, fiksejin veahá. Dat gal lea juo basson. Ojá, geargan, mun borralan kolu dagaime. Jahá. Na dat nubbi lea gáppe ja beaivvi gos lea dat rievdut ja dat virddet mannan. Eai leatgo vel dieid. Dáppe munnos lea giisá. Leago? Jaa, ja. Vuollin. Mun sáhtán diehko bidjat divrras diŋggaid. Jahá. Amber ja diekkáriid. Mun in sáhte fine arrow, mun sáhtán dušše crude bow dahkat. Manne it sáhte fine arrow, mii dus váilu? Ii, muhto ii, mus ii leat dat vejolašvuohta dahkat fine arrow. Vuordde, mun geahčan. Vai fire arrow? Fine arrow. Fine bow. Ii, mun sáhtán, fine wood bow. Ii, mun sáhtán dušše dakkár dan crude bow dahkat. I know, what the? Core wood. Fertejetne vuolgit Black Forest ja ohcat dan core wood. Muhto mus ii leat dat veahá vejolašvuohtage. Ii dus leatge, muhto mun sáhtán ráhkadit dutnje. Jahá, jahá, jahá. Muhto mii dárbbašit core wood ja dat lea Black Forest. Jaa. Muhto gal munnos leat visot, muhto. Ja mun báhkestin dan vehte. No mun oidnen, no mun gal. No ii, mun meinen gal báhkestit. Gal veahá čohk. Vuordde, vuordde. Ja julkki nimme. Meitä nebit. Vuordde. Dus gal albma beavddi dábis. Ja dus, no. Vuordde. Go livččii leamašan vuolla. Ain, gos dat mu vuollaguksi šattai de? Die, dus lea gieđas. Juo, die lea fas jávkan. Dál mus gieđan, he? Juo, dál lea gieđan dolla. Juo. Hallo. De oainnát don leat rested. Don oainnát olgeš bealde dakkár ruksesála. Ai, dat, juo, ai, dat. De triangel. Leat gal njollon dal ahte. Muhto in geahča. Leat go doppe leahkimin? Lea, lea, dá lea. No go? Dá lea unna miesáš. Go lea? Mun oainnán. Ii leat riekta goddit dan unna miesi, mun manan duo. Gos dat lea? No duo. Dá. Vuordde veahá, muhtin geahččat. Dá. Ai, die lea, lea. Duo lea na juo. Duo lea na juo. Piggy. Dá lea buorre. Lea. Na go dat leat njollon munno juo hirbmatlágan ealu. Na dá, moai fertejetne, mii fertet dahkat. Na moai fertejetne geahččat dan gárddis bidjat deike. Ja go leat doarvái, fertejetne unni, vuovdit. Ja šattai diffas. Go álbmot vuođđit sápmelaččat. Gávppa. Gii gávppa, geahččat lea borramuš luodde. Na, fertejetne veahá oaidnit. Gottán dál oastas dál. Ja, leat go moai gávdnan Black Forest gostege? Ean leat. Gos dat, mii dat Black Forest lea? No dat lea dakkár level 2 guovlu dego. No ja. Dat lea váddásut guovlu go dat Meadows. Jaha. Muhto mun boađán deike, mun jáhkán dáppe mun gávnnan Black Forest. Muhto mun lean boahtimin. Mii dego, eai leat seamma dulen nakarraide. Muhto gulat dat go čiellá, juoga mii veahá go čiellá. Na die leat dat ealggat de bohccot de, de kauriit. Oi. Eai ge suhkui. Gos dat skal gal niimoodi, nie. Mii son mun gávdnen Black Forest just dat. Dieppe mun galggan core wood mannat váldit. Jaha. Dat gal dal buorre diŋga. Dá lea fiinna gieddi, gea. Dá leat láttánat dáppe čuollan. Ja. Duo lea na juo. Duo livččii fiinna báiki vissui. Muhto lea stuorra beahte, vai? Ii, dat vai njárga oppa. Oainnát dat lea oalle jalgat. Lea. Juo, livččii buorre bidjat, ealu bidjat njárgii. No, lea. Álki dakkár doaresáiddi oigus. Ja livččii buorre báiki gal vissui go. Moai sáhtte fárret vel muhtin beaivvi. Hirbmat bargu johttát doppe ja ealuin. Lea. Na mun gávdnen Black Forest. Jaha, dá go lea? Dá lea go unna, unna Black Forest. Gos dan oainnát? Na dá. Oaidná go, oaidná guosa. Oaidná hirbmat guosa. Dá go lea dat Black Forest? Ja. Dá mo lea dat Black Forest. Duo lea na juo. Moai galge vel gávdnat beazi, das dat oažžu dan core wood. Jaha. Ii go dat guossa dohkke? Ii. Dat ii leat go guossa. Fertejetne vel ohcat guovllu. Amma doppe boahtá vel Black Forest. Ja guossa ii dohkke hommii ge. Doppe lea Black Forest. Dá lea jogalágan. Vai duo lea, mii sáhtán stállui. Doppe viesus sáhttá leat dakkár giisá. Juo, mun iskkan. Dakkár dat lea dan goađis dat giisá. Dá lea giisá, lea. Mii doppe lea siste? Doppe lea ruđat. Coinsat. Váldit ruđa. Maid dego coinsain sáhttá dahkat? Na, de go boahtá dat dakkár olmmoš geas sáhtát oastit diŋggaid. Sáhttá oaggunstávrrá oastit ja máđuid. Oo, ja. Ja sáhttá oastit dakkár bealtta gokko sáhtát guoddit 450 kilo. Oo, ja. Goddalin dál veahá spiinniid. Váldit. Ja, ojá, mii die? Vel dat lea. Imaš ealli mii rohkkáhii mu. Vel dáppe čuollame beziid. Mun in vel gávdnan beazi, guosa. Jaha. Mun die lea dutnje dohko. Okei, gea. Ja gulli ge ruiggu, nie. Ja. Dáppe galggašeimmet gávdnat beazi dáppe juoste. Duo lea beahci. Gos dan beazi oainnát? Dulen ealli mii rohkkáhii mu. Dá lea beahci. Gol. Ja lea, geahča duo lea ja. Mun sáhtán čuollat mádde guosa. Mun ja bastá go mu ákšu beahcái? Mun in leat sihkar, geahččalit. Flintta várra galgá, juo, mun jáhkán dat galgá. Vuhtumus mus lea. Geahččalit mii lea flint. Borii dulen stállu. Diet lea oalle váttis stállu. Gal mun divššun dan. Mun lean heti jápmime. Jo, viega, ale doaro daiguin. Mun in boađe daiguin nago. Várut dan skeletona, justa dál lea. Jo, dat leage, dat mii, dat leage stállu. Dá vel, dá vel okta. Jo, jo, viega dai. Dákteriggi, dákteriggi. Ja mun sáhtán deer hide cape dahkat. Jo. Gosa manai beahci? Dá vel okta, dulen stállu. Várut maŋábealde. Ai, bohte vel stálut. Dá lea dakkár báiki, bohte hui olu dat herge. Ojá, dieđe, gosa dat manai. Ojá, goddit. Vel dá lea beahci vel ja čuollá sovtta flint. Dál lea, dál lea koppar munnos ge. Cool. Dál. Ojá, dán ferte čuollat ja. Dá lea beahci ge. Čuola dien. Fine. Dat lea beahci, hä? Dál lea. Mun gotten dan skeleton. Mii dál lea go, mii dál lea. Beahci. Čuola. Ii dat gal mana go veahá leat mearridit dat manná. Die oainnát beassá eatnan vuollái, hä? Joo. Dieđe mun sáhtán mannat. Jus mun ojá, dat lea dakkár báiki. Dá, dat lea dakkár báiki. Dá mun sáhtán fine crafting, dat lea fine wood arrow, bow dahkat. Joo. Dat lea bogi munnje. No, no. Vuolgit geahččat dan. Moai birgejetne dáppe. Boađátgo? Joo. Na, mo lean veahá enamuris. Ii muhto sarvvit. Burial chambers. Don gal sáhtát birget oalle bures dáppe? Mun dat gal birgen, joo. Čoakke dat mushrooms. Gos daid oaidná? Voi, dul báhčá. Gos daid mushrooms oaidná? Voi, die lea. Boađe ii válddut. Oi, dul lea, leage dákteriggi. Mana dohko latnjii. Vieččat doppe dohko, herra? Joo, mun vieččan. Joo. Okei. Go mii eat ge deaivva olggos? Mun gal deaivvan. Mus lea gal dál láhka beassi, spider. Voi, ii veahá buorbun. Oi helge. Mun in oro dárbbašit mii dahkat. Dul lea, dul lea giisá. Joo. Váldde dávtti mii doppe geažis. Joo. No. Mii dohko dat searknaldat, mii dat dus? Mus dat sekkara, dekkár viežžat dat dus. Lea. Helgge ja. Die dat, váldde. Dáppe lea dakkár, várut dien. Voi, dákteriggi. Gokko? Dá lea muđuige. Dat ii deaivva mu, ii deaivva mu. De. Sie. Leago giisá, hä? Ja mii? Joo, joo. Nii. Geahčatgo giissá? Joo, válden dan. Dá lea vel dakkár, váldde. Cool. Mun dieđán. Amberi. Joo. Amberi se on. Tuolta. Joo. De nogai, hä? Ei, muhto ii dáppe vel. Mun dieđán maid leimas. Mun dieđán vel. Muhto soaitá dakkár. Stuorra stállu. Ja lei guorus, hä? Na joo, dat gal lea nu mannan čat. Die dat, ain die Surtling Core. Die dat coinsit. Cool. Die lea, dá. Ai dieđát. Juoga jávká. Joo. Joo. Gohte mun kerkama. Joo. Na. Joo, de mun gal oaččon vuolgit ruoktot. Munnos lea core wood, de beassá dahkat bow du. Ai. Na de gal, de gal máhttá, váccán dan dahkat. Ollu go lea dat core wood? Mus lea 19. Mus lea 14. Ollu go mii dárbbašit? 10. Mun válddán dohko. Gal han core wood dárbbaša vaikko masa. Ja, die lea nu hirbmat lágan ruigu, oidne go. Ságar ledje čoarvvit. Ledje go? Joo. Dá gal livččii buorre goddit. Dás, dál manai go bajás? Dás lea dan vihtta dahje guhtta deer hide. Jahá. Dál manai go bajás juo? Dál. Já, dáppe leat stálut. Mu vel oaidná rohkkan stálut. Álgá rohkadit vel dutnje. Dál, dál, dál. Bázii. Helge. Mun manan maŋŋái, vuolggán maŋŋái. Geahčan gosa manná. Dál ale. Helge! Vuordde goddit, dál mun lean dál mun maid. Ja go mun, joo, ale luoitte dál. In. Guokte násttis vel dan. Jaa. Vuostan dál leat. Dál mun lean mannamin. Dulen dan ruohttá. Várut fal ahte ii šatta, jos dat šaddá dakkár hui stuorra trolla. De gal viehkal helvehii. Ja helge. Stállu, mu guoibmi. Joo. Geahččal baldit dán guvlui, jos joo, dál mun lean veahá geahččaleamen jorgut. Dál de fárven veahá. Dál de jorgge diekkár dohko veahá dan guvlui, joo. Dál de jorgge, joo. Dál stálut han guokte. Dál lea boahtán dál. Jáhkán mii leat ollen dan gieddái. Joo. Helge, dáppe stálut. Skeleton trophy muhtin. Dál gos dot leat? Ja dál mu maŋŋel, jahá. Gos dat dál leat? Dál manná járgádda, járgádda. Járgádda. Ja mus nogai mu stamina juste, galggan čorbmalit. Ja mu maŋŋel stállu ruohttamin. Mun dál gávnnan dan, henne ha, helge duo. Dá manai ges dohko jávrái. De, manai viežžat diŋggaid. Joo. Bervalin jámii. Voi henne, dat gahčče vissa jávrri vuollái. Joo. Gotta lea, mus, mu maŋŋel stállu. Joo, dat boahtá gáddái. Dál lea geargan stállu. Go dii ožžot biert? Hää? Mun in dieđe, mus oaidná go man olu leat. Leat, dulen, ollu leat. Mun in dieđe manná go dás mohkke fokčalit. Na geahča. Elder's Power, mii dat lea? Na dat lea dakkár go dieđát. Ja dan mun in sáhtán dakkár, dieđát. Joo, dat mii leat goddán boares bossa vel. Dál lea Tinder-bossat dál. Voi vitsi, dat manai buorre álgá dušše. Daga lahku ja áhčči lea bealde. Joo, álgá, dat lea gal garra sii bealde, hun. Joo. Álgá golbma. Mun dál goddojin veahá spinnit. Ojá, nukkos duin verra ári, mun álggán goddojit. Oi, mun, jaa. Mun gal, jaa, mii mun. Mii gal vuolgit dahkat dan dutnje dan bow ja veahá vuoiŋŋastit, na, ja de mii vuolgit goddit dan bossa. Jahá, na joo. Mun gal dál veahá didnut dat baltta mielde. Joo, na de gal. Na dat seamma ollu roktoáidnit, lagga, mun ollu njollun dál miesit munnje. Jaa, dat lea gal. Dat lea beaivvi čuovgan oaidnit miesit. Joo. Dakkár mun nusta čorraga gollen. Helgara. Henne, dás leat ollu neckat. Duo leat stálut ja poin. Muhto dál go ekta ruiguin. Jokse go mii ruigu. Dás čoarvvi dál. No. Okta násti, joo, dál. Junohta bealde. Dál manná. Ain nahku. Jaa. Mus lea stamina, nu, muhto veahá vuoiŋŋastit. Sáhtán jo, dál manai go njárgii, joo, dulen. Vai eai juste jorggihan? De njuolla ii mana čohkkát, hää? Joo, ii mana. Ii mana. Dál lea juste gal vuodjá ja gal nu láddo rastá. Gos dál lea mannan dan, ja dál jorggii dál, mun vuojan dohko njárgii. Dál lea doppe njárggas. Dál eai beasa gosage, sávvamis. Dáppe lea helgara dálki. Vuorddán dás oaidne jorggi bága. Dá eai gal oaidne beasa, dá gal lea. In dulen deaivan dan muakkis. Dá bohte gulii. Dál bohte. Henne. De. Ja eai gal. Dáppe vel nubbi, hää? Gosa dat manai? Manai gal dohko rastá. Vissa oitti man. Ja dál deposit, dál ii leat dávas geađgi. Ja manai rastá. Na mun jáhkán. Ja, mun jáhkán dihto. Dulen. Dáppe alla mat bárut. Helgara. Vuordde go mii vuolgit fatnasii. Helgara. Dáppe gal bahá hohko. Gos dat lea mannan? Ja die. Ja, bođas das mannan. Ja got dat helge dáiguin rastán, hä? Ja, ahte birra, ja, hä? Jáhkán rastá dáiguin. Ii, gal duos rastá. Das ii riekta stamina gal reahkká. Mii dat galgá, mii diet lei? Lea go munnos guhkki ruoktot, helgara guhkki ruoktot. Lea. Dat gal lea mat gal vearru bálgosit. Na. Juo, na guhkás leat nu mannan. Mun dál válddán vealgges ruoktot. Juo, juo, juo. Gii dat munno boahtá viežžat? Válddá vealgges ruoktot. Dál go munnos dat lea čora. Ja sákár. Sákár lágan earámus go sáhttá veaháš duhát liikká go mii ollen. Dat ii čága ba eanet bahán dihtoršerbmii ge, helgara. Ei. Helgara dan čora. Optimus sáhttá álgit stuoridit gárddi. Juo, vai oastit ođđa dihtoršearpma. Sákár, sákár, sáhtát oastit ođđa dihtoršearpma, eai čága dat bohccot. Juo. Ollen ruoktot, Liisa jearrá mus, na maid dat bastá ná ollu ruola gola, na sákár gullo. Go dat gullo, cokkas dál duos. Juo. Ai, mun galggan, Liisain galggan filbmet dáppe ovtta bárddu, sápmelaččat, BBC. Nugo. Ja manai áppa, mu luhtte manai ja mun vel jearallen dego vel dáppe siidda filbmet. Jearrá mus, na, meinet go dat filbmet bohccuid, go háliidii bohccuid govvet. Mun lohken, na juo, dat gal lei somá, almmái lohká, na in mun dieđe. Čáhket dat hirbmat du kámerii. Oi, skealbma almmái. Ai, muhto čáhket dat hirbmat du kámerii dat bohccot. Ja. Na, dat lea bahá várra. Muhto mun in beasa bahán áiddi badjel nie. Muhto mun viehtán nu ussehit dohko Dark Sideain. No, lea su galgá. Ja. Duo lea geađgeseaidni, in mun beasa oaidnit dalle misiid. Uu, henne geađgi. Leat gal fiinna miesit. Ja. Mun basán veahá bierggu munnje. Málestan, mun gal lean mannan guhkkin golgamin. Ja. Mun sirddán dál, no, daid stellegiid. Na. Na mii dákkár ollu diŋgga, kuinka dahkat dat, mus nu helgar ollu, in mun dieđe mat dat leat ge. Na, no, juohke homma, no, juos. No, mun vissa gal manan olgun geahčasteamen dan, dan mu byggenhomma, vai maid dat lohká, maid mun sáhtán dahkat. No, várra dan core wood, dáppe lea fine wood, mun duon dárbbašan maid. Nie go, mus lea core wood dat, muhto geste fine wood bow. Dáppe lea fine wood. Oi, fine wood, fine. De deer hide mun dárbbašan vel. No, dat lea dáppe. Ihkku mus go sevnnjoda de mus gahččá FPS. Nugo. Ja. No. Ge, helge! Mii lea? Gos dat lea? Oi ságur, vuoi geahča. Mii? Vuordde, vuođo vel dasa ja vuordde. Dubáldit gal dutstut, ja? Vuordde dasa juoga. Vai sáhttá go sirdit dan munno viesu? Mii lea, makkár hehttehus lea? No, noinna. Dat fargga boahtá. Ojá, báruet. Dat boahtá gula, dat boahtá nu mun sáhtán vuojadit. No, dat, no siis, dego ilmehkige. Iigo, no dat gal seainni válddii, muhto, ja, gal dat buori ortnegis vel. Got dan oaidná makkár ortnegis seaidni lea, hä? Joo. Got dan oaidná? No de, dat dan veahčira ja de manat beare daid geahččat. Dá lea divvu, duon dárbbaha divvut. Niin. Na mii, leago makkárge ivdni vai mii lea? Na dat lea dat fiskes, ja die lea, jahá, die lea, oaidná fiskadin, oaidná, just dat seaidni lea veahá headju, dat. Ja die lea, joo, joo, na de mun gal oainnán. No. Joo, joo. Vuoi henne go. Mun galggan dahkat dasa dakkár, no mun dagan diesa gal, diesa. Ii, dakkár seainni, mun dagan seainni diesa. Mii duste. In mun dieđe. Maid dasa galgá, mun dagan dan deike dal dakkár. Muhto mun galggan diet mu leaderi viežžat dáppe. Dál. Alddán diet. Vai maid dat lohká? Fine wood bow. Ojá, fine wood, dan mun dárbbašin, just, dat lei. Guhte mun sáhtán, dat muorat ledje. Dat vuollin, ii, gos dat muorra? Diet. Ka diet fine wood. Ja. No niin. De mun dahkalan allasan juovssa. Ja de mun rag pantsit, mun dahkalan rag pantsit. Daga dan. Rag tunic. Ja de mun gal leather pants, mun gal son dahkat. Dárbbašin go mii diet duolljit masage šat? Na, gal dat go dat goddá gotti. Geavahit vel visot mat dárbbašit. Jaha. Mun háliidin dahkat. Gal han de manná bivdit. No ja, na mun dagan allasan dakkár. Sásti, mii diet lei, sástereddjus. Sástegávtti mun dal allasan duddjon. Rag tunic mun gal bálkestan, dan ii dárbbaš, dan ii manai mihkkege, dan ii manai nie čuhkki ja oažžut hosi, vai? Ii. Mun gal bálkestan eret. Maid mun vel sáhtán dáppe dahkat? Hov, mii dat lea? Fuorra, vai mii dat lea? Oi, dat lea visot dieđusge, mii manná jo eatnama jagi. Joo, ii, dan in mun dal fuorra dárbbaš. Dat geardái. Joo. Mii dat dáppe galgá borrat? Guobbara mun máistilan. Jaha, de na gurrata mu hommega. Mus ferama yellow mushroom. Mii diet yellow mushroom, diet lea gal dakkár mirkohomma. Ága lea oaidná veahá mii. Ipmasi. Gos dat lea amber, ja diet dahkan. Ja diet leat árvodiŋggat, Dego, just. Dego dan, no, dego. Jahá. Die leat árvodiŋggat čihkkojuvvon. Mun jáhkken dus leat dat árvodiŋggat nuppe bealde. Ja nuppe, dieppe duoppe bealde. Doppe, dá lea nubbi giisá. Dat gal lea mu bealli. Joo, dieppe leat dušše rikkis olbmo diŋggat. Joo, dál, na, dat skeleton trophy ja dat greydwarf eye, maid dainna galgá dahkat, ja mii dat lei, dat lei surtling core, maid dainna galgá dahkat? Surtling core, galle dat dus leat? Vihtta. Guhtemuš bumbá? Mun gal in atte. Joo, ii, váldde muoraid duos, ii go geađggi, ja daga charcoal. Vuordde, mun geahčan mii lei. Máhtán go mun dakkára dahkat? Mun geahčan. Mana craftingii ja doppe lea charcoal kiln. Ii mus leat dakkár. Ii go dus dakkár? Ii. Oi, dus Stagbreaker, just det. Flint Spear, Deer Hide Cape, ja, just det. Ja go sakko manat veahčirii dahje maid galggat hukset. Oi ja, doppe go smelter, mii dat lea? No ii smelter, vuos fertet de charcoal kiln. Chopping block. Ii. Dat ii. Oi, dasa manná. Mun jur dasa gal kilda, go dat gal nuppe bealde. Vuoi, dasa dat. Dasa, vuordde, mun dasa jalgen dan. Ale jalge, helge, dat bohtet noid. Diet gal lei garra geađgi, dien gal ii mana jalget. De gal dat lea buorre. Na. Joo. Missing requirement, mii lea? Stone. Oi ja, stone, mun gal vieččan geđggiid. Joo. Oi ja, nu, mun gal vieččan geđggiid. Guhtemuš giissás dat geađggit? Au, dat lea helge, dat lea gávdnamuš, dieđát, ale mana ohcat, ja mun ahte dat lea mu giissás. Ja. Na mii dat smelter lea? Na dat lea dakkár mas galgá boaldit. Koala dat. Na mii dat? Ja. Add wood. Dat mun lasihin. Mii dat? Ale bija dohko árvomuora. Bija dábálaš. Na mun bidjen dohko. Mun gal in dieđe. Muhto veahá, divrras muora bukten sisa. Joo. Go mun, guhtemuš lea dat muorra, mun veahá seahkanan go nu giissát, go mun de máhtán dat dáppe. Dá lea dat muorra, joo. Wood. Dábálaš wood, joo. No, no. Nas die lea resin. Go mun, guhtemuččas dus resin lei? Die lea. De ruru, mun gal doalvvun dohko mu ahte. Nas dohko ahte mii dat skeleton trophy, maid dainna manná dahkat? Na, dainna manná dahkat ahte ovdamearkka troll cape, tai upgrade ja diekkár. Na just. Muorra, mus dal dá leather tunic. Ruru, ii, mun gal doalvvun dohko nuppe beallái. Dan mu giisái. Joo. No, go lea gal mus dat, joo, mus leat mielde njuolat. Njuolaid mun ferten ráhkadit dalle go mii vuolgit dohko. Mun ráhkadan dal biepmuid vuos munnuide. Dal lea vuola diŋgga, mun gal bijan eret. Dál fertet geahččat ahte dus lea biergu doarvái, logenár bierggu badjelii sullii, ja dat grilled necktails, dat oaččut váldit visot daid. Mielde, vai? Joo. Ja. Dál mun gal válddán veahá. Váldde daid visot. Ja mun válddán visot, vai, mat mus leat. Olu dus, ahte mus grilled necktail. Mus guokte necktail. Vuordde, mun attán dunnje. Mun basit, dat nu guhká basit filmmáde. No basit, joo. Olu dus biergu? Válddán gávcci mielde. Ja de válddát 12 muorjji. Joo. Nas guobbariid. Ovtta mun boran ges, ovtta. Válddán 10 guobbara, he? Joo. Várut, ale dal vel boaldde daid biepmuid. De lei ge dan borrat charcoal. Dat mus vihtta dakkár seaibbi. Dat lea ovtta best spider, mun gal dál nie, mii dan best spider. Dá leat dunnje luođat, bajmis olggos. Joo. Cool. Vai die. Fire arrow. Na guhtemuš, mo mun válljen, mainna mun bážán? Na fertet bidjat dego dan du bow dohko. Dat lea ovttežis, juo. No, no, no. Ja de leat válljen dan. Ja. De dušše galggat rivttiimet deaddit. Juo, ja de njuolaid válljet, he? No. Just det. Just. Bijat daid nala. Mun geahččalan báhčit, just nie. De gal. Joo. De gal, no, no. Báhčen ovtta hálbes njuola. Mus 40 hálbes njuola. Ja. Geahččal dás upgradet dan du finewood bow. Mana dan workbenchii ja geahča upgrade ja maid dárbbašat upgrademii. Finewood, vihtta finewood, vihtta corewood ja guokte deer hide. Dá lea dáppe corewood, dat lea finewood, mun vuolggán viežžat. Mun jáhkán doppe galgá juste leahkit. Ii go mus leat finewood dáppe? Mus lea, juo, guokte. Na, dál mun gávnnan, ii mana guhká. Dáppe lea guokte, mii, mun dárbbašin corewood. Ja. Ja mii vel, deer hide, gos durrin dal die lea. Guokte, let's get a guokte deer hide, joo. Gávdno go finewood, gos leat? Juo, gávdnan mun čullii. Veahá dušše divvulan. Die lea juoga maid mun lean ožžon, coal, jahá. Boaldá go biepmu. Ja, ii go mun manai dal charcoal. Ja. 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 Die, de adno dan smelterii go galgá smeltet dan metal. Oi. Ja dá lea munnos veahá honnet, nie. Dá mii leat vissa váldán dan honnegiid. Dá lea dutnje dat finewood. Ja. Bággu viežžat. Ja. Na, mun finewood oažžu, gos de finewood oažžu? Na, dat soagit. Jahá. Finewood de mun sáhtán upgradet. Nie. Dat dovllá nai. De mus nugo báttat dan kámmas. Dál dat min fallet. Mat? Na, stálut. Go lea vuot? Dat čuožžu go dus, Eikthyr rallies the creatures of the forest. Juo. Juo. Mii bohtet galgá dat fallet. Dat bohtet fallet. Munno. Juo. Lihkus don dahkan dan áiddi, eai beasa vissa. Gea, okta boarru lea beassan báhtui. Ja die lea gal. Dá ii leat gal. Ii. Ja mun gal jáhkán. Ii leat. Voi hele. Dá gullojit boahtimin, he. Leat dat munno spinnimin ráhkut. Ja lege, lege. Buorre lea go mun dahken doaresáiddi, he. Diet leat dat. Joo. Lea. Dat bohtet dat eallit min nala ja vissa. Oi, dákko dat, jahá. Dál oidno okta. Mun jáhkán dat bohtet, hearrá. Dál bohtet dakkár, nie. Mun jáhkán dat bohtet fargga dat. Dat eallit. Dat stálu min nala. Oažžut, oažžut. Ollen go mun dieđán dahkat doaresáiddi. Makkár mii mus finewood, dat vihtta finewood. Doppe dat olu. The creatures are calming down. He? Calming down. Dat nogai, ii ollen dat. Mun galggan dahkat vel, dat divvut dan doaresáiddi. Vaikko veahá gurret mu, mus dat charcoal dievva lávka. Joo. Ja veahá leather scraps, vaikko vel dieid hirt. Joo. Lea go dus vel vejolašvuohta upgradet dan du finewood. Fine bow. Na mun geahčan. Mun jáhkán buot dárbbašit duljiid. He? Nugo? Juo, guokte duolji. Njeallje duolji. Ja dat mus eai leat. Duoljit mus eai juste dál. Ja no, na, ii gal ferte vuolgit viežžat, gal mun viežžan. Mun dus doaibmá dat bowa buorebut dan Eikthyra vuostá ja dál gal lea dakkár ahte dat gal sáhttá goddit du jođánit. Nugo? Ja, ferte máhttit viehkat báhtui. Ja. Mun bassán lean veahá birggoappabut. Ja. Galle deer hide dárbbašat? 10. Ii, vihtta. 10. Ii, vihtta. Njeallje, njeallje, njeallje. Just. 10 finewood ja 10 corewood. Dál lea cukku, he, juo, dál beasan dás veahá iskat, geahččalit dáppe munno ealu. Sáhkerán ealu. Mun gal borren ovtta guobbara ja. Mus guokte dál, njeallje dárbbaša deer hide. Ja. Ja. Mus lea gávcci heagga. Dál čuovgá, mun manan geahččat munno. Dulen, álgit lágan eallu, gal munnos guokte miesi. Golbma. Golbma miesi, sáhkere, gal álget ráhkadit. Orru veahá gárži munnos, ii njeallje, galle munnos gal lehke. Njeallje. Jahá, gal munnos viđát duolle, dan geahčan gárddi siste. Ja. Muhto dán gal, dán gal oaččut goddit. Ii, mun in gille, mun bálkestan ovtta guobbara. Joo, ahte. Dulen, ferte dahkat. Nie. Nie, de. Orru veahá nealgugoahtán riehpu. Dál dat borrá, joo. Buot fiinna váimmut. Dulen, munnos dan čorraga álget ráhkadit. Ahte šaddá fasti orru. Orru. Ahte šaddá fasti orru dihtoršearbma, muhto dat gal čágá. Sáhkere, dat gal čágá jur. Ja ii leat leaika go helge šaddá dakkár eallu. Ja goahtá nu jođánit šaddat, voi helge. Gal in dieđe, sáhkere. Dus ferte leat albma boarrulihkku. Na gal lea ge. Gal dat geahččalan mun njuolain báhčit veahá elliid dáppe. Dál dat rohká. Ai, gal dan ferte veahá siktet veahá badjelii, he? Geahččal dat, joo, geahččal dan lotti báhčit, dahje go dábálaš njuola go. Na mun lean gal veahá. Oaččut dolggiid dego. Dolggiid mun dárbbašan. Gos dat leat dat lottit? Ai, vissa mun gal sáhtán vissa báhčit mu garjjá. Amma dat jápmit sa boađen ge, he? Nie. Jogo jámii? Deivet go? Joo, deiven mun. Dál leat guokte njuola. Ceaggái diet. Ja mun vuosttaš njuolain in gal deaivan. Na joo. Ja bođii vuosttaš dulen garjá. Na báhci. Ealde jávkkai fas. Ja. Lea gos mun mihkkege luohkadin. Nie. Manan fas viežžat, lea go mus, mun gurdan dat muorravuorká. Mii lei corewood ja finewood, nie. Joo, manan. Ja mun dárbbašan guhtta. Guhtta deer hide ja veahá finewood ja corewood ja sáhtán joatkit. Ojá, dáppe lea vissa, mun vissa vajálduhtten. Dego ja dává lea. Mun vulgen vissa, dalle mun vulgen mu zorroga geahččat, sáhkere. Oaččut go upgradet? In, dárbbašan dan deer hide, guhtta deer hide. Mun attán vihtta duon, olu sas. De mun dárbbašan, dál mus vihtta báhce. Na nu, dat gal gárvá. Ja gulma. Buorre lea go mu bearráigeahččá dat mu. Ojá, no, na mun ferten ovtta vel viežžalit just. Ja no, ruoga mun dárbbašan. Oaččun geahččat, lea go mus dáppe, lea go mus muorat. Mus ii leat finewood ollenge. Corewood mun in dárbbaš. Nugo. Ii, oaččal. Geahčat dan. Joo. Dárbbašetne. Joo. Gal moai de vulge goddit dan. Dat lea oba homma vuolgit corewood viežžat. Joo. Na vulge. Gos dat lea dál dat Eikthyr, oainnát go? Dat lea, máhtán go mun market? Joo. Gos dat lea tiaga? Vel dál. Dieppe. No. Na diehko moai vulge. Jahá. Vai duol pinga, jahá. Ja, várdi, hen. Mii lea, mii lea heiđi? Moai dárbbašetne daid trophyt. Oh ja, ja. Sacrifice. Na váldde doppe. Ja, mun válddán. Doppe lea mu giisá ja trophy. Just. Mus lea ahte, dat lea dat helgga trophy. Ja. Dušše biebmu mielde ja visot. Joo. Duol dál. No. Ruigu. Dál mun galggan. Duol dat jámii. Nei, mus gal, mii mun gal guokte dolje ma loddjin. De ruigu riebbuin. Go lea mun leat pinget. Juoga jávkkai. Ii. Ii leat vámmá ping, na, diehko. Ja fas jávkkai, hä? Ja. Joo. Go dat lei gahpermuorji guokte. Mun gal borralan ovtta. Joo. Mun borralan ovtta guobbara nai. Áhkki guopparhomma nohkat. Dál gustášii biergu ja nekka. Dat leat buorebut. Mus lea, ja mus guhtta nekka, gávcci makkár biergu. Ja. Okei, de borran ja de ovtta muorjji, dál lea dušše bohcci, dat lea 90. Jahá. HP. Gos dat lei dat Eikthyr? Jahá. Duol. Diehko, jahá. Vá, dat vel. Ja doppe hui. Ahte váldit nusko. Maid birge go sii nusko váldit? Ai, ai, ai. Mun gal sáhtášin, dál ferte ovtta sigareahta váldit. Ovdal. Dál mun gottán dalle spiinni. Na nu. Dál go lea, jahá. Dál váldit dat trophyt. Jahá. Ja bijat, vuordde, bijat duosa gasku. Muhto geahčat dušše borran. Don borran visot bures ja dušše stamina dievva. De bijat diesa. Ja, dál mun geahčastan. Sáhtán go mun mihkkege borrat? In, ii suova mu mihkkege borrat. Na nu, no bija diesa dál. Jahá. Ai, Martin, bijat dan duosa, nummir 8 deaddil, jahá. Joo. De. Duol lea. Duol dat várggi eanet. Voi ságur. Báže. Ii helgget deaivvai. Duol lea ja. Duol lea, ja lea hirbmat lágan. Albma boazu, de lea duođa sarvá. Gal dat dáppe nuortan gal leat earálágan eallit. Lea. Várut dan stamina, várut go dii álggu ii viehka veahá. Ai, sáhkut. Báže, báže. Joo, joo. Voi, hele. Mii ođđa dás, jus mii goddá. No, oi, mun báhčen du. Don beasat divvulit doid. De jámii. Helgera, mii gal njuvvá, sáhkere ja. Sáhkere buohcci dáppe. Na nu. Jahá. Dál lea vuolgit ruoktot. Ja ii lean dađi vearrát hommá, ja. Ja dat guovttalii nu veháš ahte Válde, válmmat njuolaid bohte, ruiggot. Dá lea gahpermuorji vaikko man olu. Válde dieđusge. Ja, dakkáma. Beassá biebmat dan. Mii, mii dulii diŋggaid boigas? Mii? Greylinga. Go leat dan vágge máppi gahpermuorjjit. No. Ožžot go dál Antlers ja dakkár oaivvi? Juo, ožžon mun. Just. Dan oaivvi fertet heŋget dohko álgobáikái. Ai, mun ferten heŋget dan vissa, vai mii, lávvui heŋget, vai mii? Maid dat meine? Don fertet heŋget dan dohko, dien spawn-báikái. Jahá. Vai dien uvrubáikái mii lea lahka mu siidda? No. Oo jaa. Dál galgá vel leat gahpermuorjjit. Hirbmat lágan dolohat sáhttá leahkit. Dáppe lea vaikko man olu, mun čoakkán dás veahá. Buorre lea vuorkái váldit. Dáppe lea hirbmat gahpermuorji. Mii dat geavvá go mun heŋgen dohko uvrubáikái? Bohtet go stálut? Eai boađe, de oaččut dakkár, de oaččut, dus doaibmá dat F-boallu. Don oaččut dakkár fámu. Oo, ja. Don go lea, dus lea bahta buorre stamina, gierdá guhká. Jahá. Hei, no mun lean veahá eappes vearrut gulu. Ja mun geahčan go astes manná, mii juogalágan hommá go dus doppe. No, mun lean čuvvon dan duolama, ja mis ja rivttes gulu mulle manná. Ja mun jurddašan go dat astes manná dohko. Jahá. Mun dál uvrubáikkis lean, go guhte mun sáhtán máŋgga heŋget. Das galgá dat ovddimus, das galgá čuožžut. Oi, das oaidná gova, jahá. No. Dál, na de gal. Just dat vel. Ja go leat heŋgen, de galggat deaddit dasa dan oaivái vel oktii. De oaččut dakkár dan fámu. Jahá. You can't use Eikthyr trophy on sacrificial stone. Jahá. Dat dulnná vel mii bođii mu rohkká just. Mun gal sorbmen dan, moaddalan dan. Gosa mun galggan dan, dá? Don heŋget dál diekko. Ii molddal. Ai no. Vai attach item, na de gal. De. Yes. Activate power, na de. Dulnná juo. Joo. Jahá. Deatte dál F-boalu. Ja, dan mun deaddilin. Joo. Dulnná. Mii dál, makkár vuoimmi mun lean ožžon? No, dušše buorre stamina ja. Oo jaa. Gierdá buorre. Ja njuiket hirbmat, eai dat dan njuiket olmmoš. Gal mun lean dan Eikthyra dieđát. Na das čuožžu dat áigi. Na joo. Ja guovttalii, muhto geahčat dan fas deaddilit. Joo. Oo jahá, diet lea, joo, diet lea dat cooldown timer, just dat. Dá mun gal. Leago mus makkárge muorra dáppe? Lávert ahte manná dan Antleris bargat dakkár, ii leat ákšu, muhto dakkár mining thing. Pikka dehe, muhto go galgá. Gos viežžat? Mii viežžat just. Iigo dat galgga dahkat doppe workbenchis? Muhto fertet, muorra várra dárbbašuvvá dasa, vai mii dárbbašuvvá? Ja, antler pickaxe, dan go meinet? Ja. Dasa dárbbašuvvá muorra, joo. Maid mun maŋŋá pickaxen galggan? Na, galggat roggat copper. Ja niin. Mii dál, galggat dál mus muorra. No niin. Mun veahá gurrestit dáppe. Mun son hirbmat go gahpermuorji, birget nugo mat jagi. Válddán 10 mielde, bijan ohcii. Joo. Ja máhttii vel hard antler, just dat, dan mun dárbbašan, galggan doppe veahá duddjot. Dieđusge, dat lei biergguid. Mun lean dál veahá duddjot. Joo, antler pickaxe, juo, dan mun sáhtán. Joo, dainna sáhttá geađggi ja na, just dat vel. Joo. Dan klubba mun in gal hálit, dan mun in gal dárbbaš, dat ilbmasa gávkin. Bákti hirt. Na, sáhtán mun tanning rack, mii dat rievtti mielde. Na, dál lea dego upgrade dan. Na just. Dán veahá sál beappá mus hongat ja frámat. Gobbara nekteile ja. Mii hard antler, maid mun galggan dahkat. Maŋŋá? Hard antler, mus van moadde dál. No, na dieđusge dat maŋŋá galgá ráhkadit dien. Bija go boksii, ja ovttain dal birget muhtun áigge. Guokte lávejit buorre go vuolgá koppera viežžat. Pickaxe vai? No. Just. Váldit goit biergguid. Ii ge vága mun. Ja. Dál lei. Na maid dainna rubyin galgá dahkat? Vuovdit vai? Vuovdit vel. Just. Mus guokte deer trophy, mun bijan diehko. Bijan diehko boksii. Ja. Mii dál dii makkit. Go dego mii sáhttit vel diimmu DBD speallat. Ja ii, mun gal ferten jurddašit mannat nohkkat. Dál lea 2 Suoma áigge. Oi, ja dál 2 Suoma áigge. No, mii... Ja. Ministtar vel deaivat vai? Oi, ja. Makkár ministtar? Dál dul lodde, makkár dat lodde addalit. Sisministtar. Oi, ja. Ohisalo galggan deaivat. Dulnin deaivvan dan lotti. De. Ii galgga addalit. Gos dan dahkat, dáppe? Oi, dan dieđus interneahtas. Ja, ja, Teams bokte. Oi, ja. Dul na lotti maid deaivvan. Oho, munnos bulle dat. Hä? Oi, ja, ii dat vajálduhte. Vajálduhte. Dul na juo. Dat gal bulle juo vissa. Ja. Ja sa dieđit mihkke, mu go dál veahá bogostii, veahá bilkidii go mus manai veahá hejot danin. Joo. Mun dál veahá muoraid duhká mun coal-hommáigii. Biehku. Dat mus gal. Dat hálbbimus muorat. Joo. Ii manadit go divrras muorat go muivit. Ja han vel geahččat dat mu, mii dat lei dat smelter, joo. Dasa mun dárbbašan fas surtling coreid. Surtling coreid. Mun oidnen doppe nuppi ja seammalágan gos mii dat chopping block lea. Dál lea dakkár, mun ráhkadan dieđusge, dál lea upgrade dasa workbench. Sáhtángo mun dahkat dakkár? Ii dárbbaš go mun dahken juo. Ja maid dal das dahkan? Na das go čohkká dušše dat rested buorebut. Oo, ja. Dalle don nagodat beali, dušše go, nagodat 75 proseantta buoret stamina. Oo, ja. Na mus dat gal lei olmmái rested. Leigo? Joo. Ja. Don leat dahkan dan chopping blocka, he? Lea. Mun dál. Dál das beroštit. Joo. Dagan dál dábálaš njuola mun. Mii dal, dál dal vulge váccá, dat mii gullo. Bátkani dusta. Dat disa gullo. Makkár melee bissu dus lea? Makkár? Melee bissu. Melee, mus dat ákšu. Ai no. Doppe lea juoga buoret, don ja geahččalit dahkat. Na mun geahčan dáppe, mat dáppe leat. Na livččii diet Stagbreaker, muhto dasa munnos eai leat diŋggat. Vihtta deer trophy ja flint spearii munnos gal diŋggat. Joo. Leago flint spear buorre? Gal dat orru oalle buorre, he? Mun dagan flint spear allassii. Mun ráhkadin dien hommá dáppe just lehket duola. Ai, et mii vel váilu. Oi, leather scraps, gos ii maid olu, munnos gal tsekkártet. Die lea. Hei, mun dahkalan flint spear mun allassii. Dáppe ja dulen áksin duolla diŋggaid. Muhto ellit. No niin. Ja vel. Ja, ja. Dan flint spear don sáhtát bálkut maiddái dasto. Oi, ja. Láhppogo, jao, go mun bálkestan? Ii, gal. Guhtta gal bálkestit. Vai nie? Ega. Este. Measta guhtta mannan ja neloin dulen. Tuomas ge go akta. Akta mis ja gal. Lehka pidä go áidi go ii vuole buori gunttuin dáppe. Na áiddi guorra. Dá lei dárbu dáidda divvut. Go dat divvu? Repair. Ai, munnos ii leat crafting station das lahka. Se uksa gal lea vel heis gunttuin. Ja. Ja, mun dagan dasa crafting station. Sille báhán muohta muora viežžat. Divvu ii gearggi ahte mun ista hello dulen. Mehtet mál dahkan, nie. Dán veahá muora, mii leat duohkán divvu áiddi. Gos dat lea, dá lea pal heist áidi. Ii sa muhtin dán crafting station dahkan dulen. Yes, nie, mun dal olle. Dá lea dáppe vuolábealde, dá lea ain figgan, dá figgan es golggus. Ain ollega tuksii. Ja. Egal. Dál dat eai gal figga, gos go gal duoidnai divvu. Ságera. Ja gal maid, ja olles bohte okastallu. Ii ma gal. Dulen, ii dat mannan goddit. Ii dat dán Flint Spearain ge mannan dat goddit, dat riehpu. Ii dat mana Flint Spearain dan, ja de. Eai gal. Dulen, loddi ge sisa manai. No niin. Jogo mii vuolgit nohkkat? Na, veahá vel sáhttá. Ja de oaidná go čuovga, de buorrána mus FPS. Ja. Galle miesi mus dal leat? Leago jápmán, leago oaidnán? Oi, stuorru dál, dál leago. Lea! Helgere lágan eallu mus dal lea. Dá geahča. Na. Ságera, mus lea okta miessi. Oainnátgo? Se. Mii dahká, diehtágo, nie dahká. Njávkka. Nugo, mii gohta njávkat galgá. Manná lahka ja deaddá. Maid dat galgá deaddit? Ai, pet, ja. Gea, de gal álge fas johttát go vuolgá. Go ná lojit. Gal gal lojit. Dat gal, árvidan, čuovvulit go vuolgá johttát, hä? Gal mun ges váldit dihte, siis dihte biepmuid. Borrat bierggu. Ja. Na dá okta, duo mii doppe ii leat vel lodjon, dá okta. Dát ii leat gal lodjon. Maid, dát ii leat lodjon, dát okta. Dat ii leat borran doarvái vel. Jaha, dulen, ja. Doarvái lei goit. Mii beasai báhán badjel ge. Na biebmat dat riehpu. Dasa bálku veahá. Ja. Ja, ii, de, jo, manai badjel, jo. De gal. Na jo, bidjovahko. Ohcat kopper. Jaha. No niin, gos dat lea dál dat, duola lea, jaha. Go mii doppe gos easka leimmet, vai? No, doppe han gal lei. No, no, doppe. Doppe lea. Gal duoppe easka gal lei. Dieppe lea gal dat. Muhto jus dáppe livččii lagabus dakkár Dark Forest. Jaha. Ai, nu guhkki. Mii manai, dul dál gis. Go juokkár rujogu. Sruoččii. Go in dál livčče nagodan báhčit. Vai mus ii leat stamina báhčit, jaa, jaa. Muhto mii veahá borralit. Go muhtin diŋgga borrá, duppalastá stamina, mii die lea hommá ge. Dá lea go borrá, boahtá stamina. Gos dat lea? Na, dieppe dat lea. Dá mun gávdnen kukkanen, dandelion. Masa dat lea buorre? Mii? Dat lea gal lieđđi, fiskes lieđđi. Joo, dat galget dakkár, dat go mii beassat dahkat suhpa ja dakkár, no dasa. Oo ja, galget málestit. No. Na dieppe dat lea. Muhto jus dáppe livččii dakkár čáhppes forest. Dat lea nu ságera guhkkin die. Mun gal dáppe čoakkán gahpermurjjiid. Daja jus don gávnnat. Okei, mun gávdnen duo dá. Cool. Gos dat leat? Vai deike. Gal mun sáhtán beassat goddit gumppe. Nugo? Ságera, dát albma sámi simulaattori, dat orru gal leamen. Helgere. Beasaimet guđege nu heargge easka goddolit, sulai heargge, gean dat vel lei. Ránnjá siidda heargge easka, go dat mii sii gumpii addalit. Ja, go lea. Die lea. Gumpe vissa spawná vissa eahkes. Jaha. Dá lea muhtin lágan orrunbáiki dál. Mii dat lea báikkiid dál? Mii? Gal orrunbáiki. When the grass grows underfoot and the sky is blue overhead, there will always be a hearth and home. Oja, die lea dakkár muhtin lágan diida. Goit, no die gumpe fas lea. Oja. Ja, dáppe lea hirbmat eallu dál. Helgere, ja. Dáppe lea, dáppe lea dakkár. Makkár dakkár? Na dakkár dál. Dulen, na juo makkár musihkka, voi. Na, dat lea hirbmat lágan čora dáppe. Ahte dákkár riidalit. Sáhtán vel jápmit dán hommái ge. Diehtágo maid! Mus ii leat bivttas dasa. Masa? Dan duoddarii vuolgit. Mun galbmon. Ii mus gal leat. Ja galggašii goddit gumppiid ja daid. Ja dan dahkat, ne galgá beaska, he? No. Muhto galggašii maid beassat Bronze Age. Guhkkin go leat? Lean dál nuppe bealde duoddara. Jo. Dáppe mun. Tuota, no jo, muhto mountain gal lea munnos beare guhkkin. Dat go lei positiiva hommá. Na go jáhkát, dáppe go leat munno diŋggat? Nappale silver, das doppe maid. Ollét ne dien das. Na mun geahčan dál alde duoddara bajás ja oainnán mii lohká. Mun sáhtán álgit heggagahttit, jo, freezing, jo. Dahká. Na stus. Freeze, jo, dahká dat. Na freeze. Na go dieđusge jápmá dohko, riehpu. Dalle gal jápmá. Ja boka nugo. Dán ravdda mielde johtit ja de viehkalit fas dohko gokko ii freeze. Árben dohko ferte beassat duoddaran albmot, dat árben dat nágdit ja. He? Gal lávii leat dás guorain. Dá lea muhtin láttán vissa, mun iskalan leago giisá. Dás sáhttá eahkes. Ja. Dál dat álge boahtit gumppet lahka. Spawni eahkes. Dál lea Dáppe lea Black Forest nai. Jahá. Mun gávdnen giissá. Gos dat lea, ferten geahččat, gos mun beasan dohko. Mun viegan birra, he? Beasan go mun birra? Boađe birra, jo. Beare vallii bálde. Boraná dieđusge lea. De njuolai fálmma siste addal. Na, mun gohčoddan ovtta ruiggoneasa. Dá beasan go mun birra, he? Dá beasan go mun badjel viehkat? Badjel gal soaitá leat váttis. He? Badjel soaitá leat váttis. Beasat don birra. Mun gal lean vearro bealde gal mun leahkime, he? Dá lea muhtinlágan láttán dáppe. Ei, sáhtán. Dohko gal boađe seamma geainnu man mun mannen. Ja dá mun gal, dá mun ain dál, dá mun beasan birra. Mun jáhkken ahte in mun beasa birrage. Mun jáhkken dat lei hirbmat stuoris dát duottar. Mun lean gal nu dán báikki. Alla stuoris lea gul go bohten birra. Bohten vearro bealde vulos. Joo, mun manan dan Black Forestii dál. Ohcen dáppe copperiid ja carrotsiid ja flinttaid. Daid, mii dat, flink vai? Dál lea, boađán. Dá mun in šat nu guhká láhkai. Gos dan čáhppes vuovddi, vázzá, sáhttá leat čáhppes vuovdi. Ja dá mun juste boađán. Čáhppes vuovdi. Ja dál lea leat, jahá. Ol cizáš, mun bážán cizáža. In muitte mii lea, cizáš, in muitte, skávhli. Vai henne, dat boahtá dat rukses ealli. Ai sáhko. Makkár rukses ealli? Mun boađán geahččat. Makkár mielde leat mat dolggit. Ja dál lea lehpet. Goddegorjebba. Dáppe lea dat. Ja dál. Mus dakkár, ahte dat ii mana ja mu diŋga ii mana addalit. Manná go deaivat? Jahá, deaivat gal veret. Veret. Juogo jámii, justa rukses diŋga gal jámii. Manná go bannái? Álggán čuollat beazi, go na dá lea beahci, mun čuolastan beazi. Joo, beazi gal fertešii váldit fárrui. Dál oaččut bálkestit daid dábálaš muoraid eret. Dat ii gánnet guoddit. Dulen, beahci manai jávrái. Dá mun, joo, sáhtán mun. Ja manai nu guhkás jávrái dat beahci. Joo. Dat lei heajos báiki čuollat muora. Mus 30 core-muora. Dáppe lea eambbo beahci. Dáppe lea dušše beahci. Ja vai namma. Dál lea nu galgá stállui, galgá duođai. Mun gávdnen maid koppera dál. Ja dábálaš muoraid mun bálkestan eret. Joo, dat ii gánnet vuolgit dáppe guoddit. Guhte mus dat lei buoret ákšu, mun iskan dan. Flint, joo. Dál. Amma dat beahci manai dohko merrii? In dieđe gal daid. Na, easka go mun nai čullen, manai njuolga merrii. De, ja amma dat bisána diesa, he? Ii ba boahtá! Ai helge. Ja amma bisánii. Manná. Ja, no, manná go dáppe vihkkodii. Dábálaš muoraid mun galgen bálkestit, nu lei. Koppera, no, duo dat lea koppera. Gól. De mun gávdnen. Oi, olu stuorra geađgi. Guhká go máhttá čuollat? Gal čuollá guhká go lea čuollat. Gal dohko sisa nai bessen, dulen. Galle dakkár kopperbinná oažžu? Oho, vuorddán, vuorddán duolle dákko. Duolle, gal dat vai dáppe ruhkebargi, gal dat vietti bearven. Dieđát, dat Mattus dál sádde stáluid mu nala. Jee. Dás muhtin dušše geađggi, duolle. Geađggi ahte bálkestit eret, dat váldá olu saji. Guhká gal ádjána ovdal go nohket ieža báiki. Makkár ieža báiki? Na lea, na mii dat, dat Stone Age birra. Na gal dat ádjána. Dál lea oalle guhkes hommá koppera ja tinnu čoaggit, vai mainna bronssa dahká. Na, dat fitná Sámis LKAB bargame. Jaa. Givrunis dal bargame, viežžat veahá ruvkke. Vel eai Givrun LKAB, dat lea ain, dat lea vissa Málbmavárri, dat lea dat. Borjokkár. Ja galgá nielli. Nie. Mus lea dievva inventory. Na, mus goit čáhká vel veaháš mat. Okei, na mun čoakkán dál. Dá lea guokte copper ore. Vai mii dáppe bođii? Geađgge bálkestit. Muorra. Olu lea, olu lea inventory. Dál mun geahčan dáppe, mus lea, gal mus čáhká mii dieid lea, leage geađgi. Ja. Boran veahá bierggu. Copper ore. Mun soaittán dál, mii dál, gal dat copper ore, dieid ii lean. Lei juo gieđas. Copper ore lea diet ruoná. Ii, dat lea juo geahča ruoná gal, muhto mun in dieđe, ii resin dat leatge, aha. Dáppe lea copper, dáppe lea copper, juo. Dáppe nai. Orddán, mun dál lean geahččame copperiid. Bálkestit geađggi eret. Juo. Dat gal oaidná bohtet. Nie. Olu dál lea dat inventory. Munnje čáhká veahá. Olu deaddu lea mielde. Mus lea 207 blokka. Jaa, vel de gal dus čáhká vel. Jus geargá dát ákšu, mus lea guokte ákšu mielde. Joo, mus gal nohká fargga dát ákšu. De nogai mu ákšu. Dáppe lea guokte copper. Jaa. Ovtta mun gal sáhtán vel čuollat. Jáhkán dáinna ákšuin. Iige, ii daga mihkkege, manná gal billuvvá, ne? Ja, juo, dat manná divvut. Jaha, just na, diehttelasat. Doppe dien stálut bohtet. Gos dat badjin čuolat sáhká? Nie. Nei. Dat gal sáhttá de vuolgit. 263. Na juo, vuolgu dohko. Go mun čuolan sage ja billuvvá. Juo. Ii, de billuvai. Manná gal čorpmain, sáhttáge. Gal sáhttáge, mun čorpmain lean, helgere. Vai vulge go bajásguvlui, jus moai gávdne gumppe dál lihkku. Jaha, oaččut. Dál gal stamina gal dievva. Juo. No. Dás moai vurde ahte stamina ihan dievvá. Ja moai gehčče, henne dat lea freezing, ja moai veahá vuollelii bohte. Voi helge. Gosa manan vulos dat? Dál. Gosa manná? Dá. Bora ja vuordde ahte du HP boahtá dievva. Jaha. Mun gal šadden, mus 68, dat manai 30 vulos. Nie. Na, kopparabihtá, njammá veahá geađggi, dan ja soaitá šat. Dán helgá barggi oaidne. Joo. Lea go guhkki bajás vázzit duoddarii, ii leat nu guhkki. Mitä? Mä join. Gosa dat mu? Dat manai. Dat lea mus. Du. Ojá. Deatte mis R. R. Mii dat lea? Na, no. Juogo leat gearggus? Ja, mun lean marrakan deaddit. Na dat lea unnit stamina go lea sealggis. Jaha. Jus gal lea suoccen, jus gal lea lágan ruođi suocci. Lea. Na moai geahččaletne besse go moai rastá duot. Na mun gal jáhkán. Dá moai gal besse. Dáppe gullui gumpe. Gullui vel olu. Dál lea du duohken, du duohken. Na moai vihke vulos. Boađe deike. Gal mun dohko. Ojá. En dat leat olu gievrrat. Don, no jaa, jáva! Men. Saakeli. Ojá, men. Ei helge! Ai, mun lean dan dasa, ahte mun birgen dieinna. Mun gal vieččan dat. No juo, in dieđe, ja, mun de sáhtán go dohko. Juoga vel borrat dáppe. Borrat dieđusge ferten. Ja viehkalit. Alas. Alas, badain vuolgit viehkat. Lea dat gal ođđa vuolgit viehkat, lea dat gal. Hä? Jo. Mii dat lea? Ojá, ruigat leat, muhto na die gal leat boahtán dat návddit. Mun beare vihken dat meara. Oi, vuohtal. Dule, Henne nai. Gumpe go goddii mu. Ja, borrat vel duvnii. Borrahin. Saakeli. Mun gal, kuo duodda sátnat seammán. Na go birgen bahán dieinna. In lean gal. Dohko maid galgá. No, no. Lea gal jođán nagojalit diŋggaid nalde. Ja dat lea gal jođán viehkat. Dat lea mu rievgala, ii dat rievga, vissa mun in dat nu njuoskan, dás lohká. Maid dat njuoskan. Dat lea čázis leamaš. Ja juste, mii rasttiimet, ja juste joga. Vuotna, ii dat johka, vuotna han dat lea, mii rasttiimet die. Muhtunlágan vuotna. Muhto ii dáppe nu stuorra, in han meara nu dávjá oainne. Veahá čáhci. Dá mun lean dáppe. Ja, nu mii vuordit veahá, boahtá HP dievva. Ja duos gal sáhttá vel viehkat. Hä? Gal dat oba jođán, itgo, ii leat makkárge bivttas, gula, muhto dat duppel veahá boahtit. Nugo. No mun jáhkán, mun gal geahččen. No ja. Dii vel no jo, mus gal lea dál. Beassat go mii bajás dohko? Ai, ii dat nu bahá ge. Vuoi helget, dáppe lea gula dakkár reelli ahte. Dáppe lea dat návddit, hä? Muhto visot sáhtášii váldit jođán. Ai, helget! Ja, dat nugo vas. Jo. Ságra, ságra, mun viehkalan. Mun galgen de, boahtá go maŋŋel vai? Vai in duostta geahčastit. Voi herre. Ja geahča, geahča, manná eatnama vuollái. Gal mun dasa čohkken duoredit. Voi samperi. Dule dat boahtá! Gumpe dat vákstaga bui. Dat boahtá, dule, dule. Ja maŋŋel dat boahtá. Gal boahtá. Dat lea váivves ealli. Nugo. Nugo ii leat munnos diŋggat. Vaikko siihen piiloon ja dii oažžut beassat ráfis váldit. Gosa dat manai? Dat manai gáddái, muhto dáppe ii. Dušše go mii dohko meahccái, gumpe boahtá. Mun ferten goit doppe. Mus go visot dáppe mu diŋggat maid mun lean oalle guhká šaddan bargat. Dat bronsa. Man dal dáppe munnje veahkki. Mus go ii beare 2 minuvtti, sáhtán dalle ektira survestit. Ai no, mus gal lea dat, jo. Čohkkán vuoiŋŋastit dása. Dá mun go visot dan biccát dan, báiddi coggalit. Henne, go galggai juo, dat leat váktemin doppe munno diŋggaid. Ovcci beaivve muitalii ahte. Jo. Dáppe lea skeleton viehkamin dakkár ealgga maŋis. Okei. Jo. Kole lea, ja dat lea dieppe nu lea. Gos dat lea? Ai, dieppe lea. Vuollin. Ja dat lea, oi, nugo in. Ii leat doppe stuorra, muhto go viehkalin. Ja go mun nagodin skeleton go maid. Boahtá dakkár rulla. Ean duostta mannat gal dohko nu lahka. No, bággu. Dál boahtá. Dál dus dat lea galba, mus ii mii. Die gal lei heittot, jos ii sáhte beare dego ovttain boaluin dego váldit, vai maid logat? No. Mo galgá váldit, mo ovttain boaluin, mo galgá váldit visot, ožžon visot oktanis. Mo ovtta galgá váldit. Ii, mun gal in dieđe mii dat, mun deaddán, mo sii oahppa, mun deaddán dušše. Nugo. Jo. Vai in. Go dat dál lea, ahte. Oažžut, mun boađán, dan manai veahkkin. Iste boahtá stálle. Dáppe gal oktanis dál. Ii, mun deaddán dušše. Nugo. Jo. Henne, mun sáhtán bidjat hiestai. Vai biktasiid, mun deaddán, bohtet visot diŋggat. Mun sáhtán goit dáppe čohkket juohke áidna diŋgga. Nugo? Ovttan hávaras. Henne. Die gal lei heittot. Márten. Mii die gullui? Ja lea mu garjá. Muhto viehkalit dohko veahá dobbelii. Mors. No, no. Vai henne há gumpe. Ja ma gakkame gal gottii. Ma ii du mu báhci. Okei, du mii, de just vihkadii. De boine muhtin láttán vissa duolla dievnald. Henne, ii de mun ožžon de iežan diŋgga ollege. Mo ain alas dohko boahtá vulos. Váre vulos. Hää? Nu mun dehe nie. Ja nie. Seiko. No, no. Duolle stállu, gállu figgá. Gea go bođii dakkár dálki? Mierra, dakkár albma guoldu. Dáppe lea nu vierohtto. Boađe, boađe, ii ge dotteri. Dáppe lea dakkár gula guoldu, ahte. Ja mus nu vierohtto dáppe. Boađe geahččat. Mun dáppe iskkan, ma láttán viesuid. Dáppe lea veahá mun olu diŋggat. Dáppe lea seaŋggas dárbbaš vuoiŋŋastit. Dál gal lea giisa. Duolle stállu. Stállu bálku geađggit. Nugo. Joo. Á, joatká bálkut dieđusge. Ii dáppe, mun lean goit veahá báhcci jáhpes nu bargu. Na dál de gal ii leat muškaga, eske go manne. Gal dál lea oba dálki. Duolle stállu geađggit bálku. Seakkege olmmoš gihkagi. Ádde bilin giisa. Geahččá mus lea, leago mus dáppe diŋggat maid galggalii leahkit. Ja álo dál dušše lea juo dat dává spektastit. Joo, mun ožžon visot ruovttoluotta. Mii eanet eldre, mii eanet dahká. Na dat, mahkáš. Na dat lea buoret go. Ja gávvas valgga diehkii. Mii dáppe lea? Oainnát go? Oh, helgere. Boađe ii ge gille, in gal. Sákerras dál. Mun gottán dáppe. Dat rohkká, boahtá ala. Ortahii, mun in vierren dan mu juogas orrunat. Duos lea lunnán heagga vai dieđe. Ai, nu leage. Helge. Mu maŋis go lea dieđusge. Duolle. Go dál daga bođii vulge. Uf, uf, measta deaivá vel munnje. Dat darvánii beaivvi duohkai. Ei! Mun lean veččas čolggaheaddji. Ja mun diŋggahin. Joo, joo. Mii eat muhtin vieđe mu bálkestit, joo, go muora bálkestit. Joo, joo. Nie, de muođun jo ruruid. Ruruid muođun dál. Ožžon troll hide cape, dakkár. Joo, de. Dakkár. Joo, go mun gal hođđan, muhto dál lea juogalágan beikkat, muhto mat dál. Muhto dat lea juoga bálkestit, mii mus lea. Ahte go vissa borrat, duolle bohtet vel ruolli. Ja dohko leat. Mat diet diŋgga maid eatnamis. Ii dat leat heittot siida, mun osan. Ai, mun ahte mun sáhtán dakkár. Aha. Mun osan veahá manaš. Mun ahte mun gáhkkan dat ledje. Doppe lea vel veahá mo healli, mun in geahča gestái mii leat juoga, juoga árvu. Jaa. Dás lea juogalágan, hirbmalágan bygget dás dan stállu. Na, son lei dakkár ennehalgan muorra. Dá lea. Dáppe lea, gea, dat lea cuvken dan viesu. Na lea. Dá lea, mii dát lea stone. Die lea wood. Die lea juoga mii go mun ožžon. Dá dáppe. No, áiggun dál dan gumppe goddit gii mu gottii. Ojá. Gea, bođii guoldu. Sákerre, dáppe lea vuorttámat dál diŋggat. Beasan dego bajás ge. Gnistakka mat duolle doppe lo. Ai, dál nai dábálaš geađggit. Amber, dáppe lea amber, dáppe lea die. Maid Black Forest. Dás lea himana guhká mis viehkat. Dáppe lea amber. Mun min makkán bálkestit dáppe. Ii, mii dus lea. Neck tail mun bálkestan eret. No, gos dat bálkestit. Dáppe amber leahkit just. Amber lea buorre, son oho čuruda. Ja duo lea mii dá, ai, ai, doppe lea sa vuovdit oanet dan. Ožžon go mii amberit? Ja mii mun válden. Stonit. Ja muhtin dás gurre, oi. Mun bálkestin diŋggaid eret, muoraid ja. Na gumpe. Boađe, boađe. Gos dat lea amber? Die lea juoga bone fragments. Die lea na amber doppe vuolde. Dáppe gullo dál dat gumpe. No go? Ii gullo. Ai, mu galgá baldalit, vai? Ii, ii. Ii gullo, mun geahččalan gávdnat dan. Dál lea du sihkku go boahtá. Dan amberit, nie, ii. Go ii čága. Dán válde geađggit. Dál álggii veahá guorrain dás áibbas. Nie. De válddii amber, juo. Eai go? Mat dáppe vel leat? Leago mihkkege? Dál lea, mii dál gearggai, dál lea rona gearggai. Gos doppe? Ai, doppe vuollelis. Dás doarru munno dego. Riidala. Fas riidala, mun helggen rajui. De lea guhká leamaš go rostun, go na riidalat. Helggen dan guolttu. Leatgo doalvut dahje diŋggaid ruoktot? Jaa, na, nu. Ja ii hálit doarrut go. Ii mun gal, gal ii boahtán dat gumpe. Dál lean maiddái gahpermuorjji váldán. Boralan veahá. Geahča, dáppe lea dat skeleton viehkamin duon helgga maŋis. Gos lea, gos dat lea dál? Geahča. Enne dat luoitá dan vai? Sii gal juo. Gos, gos lea, ai, dál lea. Go mii goddit dan ribu. Ožžot gal soames diŋggat. Bone fragment, hä? Gosa manai sarvva? Somá, na, jo ballá. Maid don eastit? Stáhkká skeleton viehká duo. Leago dás outrun? Oi, kopperit. Ja muorji. No, godden dál ovtta ruiggu. Gos dat lea munno ruoktu? Mun juolga gulii mannan. Sula. Ja lea spiidni olggos mannan. Ja mun gottán. Munnje ii čága gal dat diŋggat dieđusge. Ii čága biergu. Válddán bierggu. Oppal. Ii mo. Ja mo, ja válddán mu bierggu. Na, eai. Duolla rujuk. Dál lea máŋga ruigga lea munnos. Ai, vuoi, ale. Ja lea munno duorsaiddedogin. Munnos. Mii eai leat munnos dat sarvva stuorra, nie. Se ihka. Jáhkán dahkat lea dál lohpi stuorit. Ahte manná gestemii, lea gal beaivečuovga. Sáhkeraid! Na, stohkta lea gal dat vel loddjun dáppe. Manná veahá gestemii. Ii, ja lea gal dat lea nu suhttan dál. Na, sáhtát veahá bálkestit mu gobbarit. Dasa gal sáhtát bálkestit. Nie. Mun lean dál ain njuhkama. Duol okta riehpogis, okta unnaspiidni. Helgara, munnos dat ii leat. Gal lea munnos dat. Okta, guokte, golbma. Gávcci, čieža várra munnos dál dáppe. Nugo? Leat. Vai eai dat leat čoahkis dás? Leat. Helgara lágan ealli. Mun bistan ovtta spiinna čiekčat olggos. Dál duot ja riidala, duot ja ovttain. Ó, hilbestinkan dat mii ole. Mánke stare buot biebmana mát. Ja lean mun ja suhttan, helgara ja. De bálkke olu biepmu, vai? Juo, bálkestan dása. Bálkestan dása visot dat, maid ean dárbbaš. Nie, dat, dat, dat. Mun ja boađán dalle ahte gobbar, bálkestit gobbarit mu ala. Mun manan gurrestit lávkka ovdal go. Dá mii galggašit árven heaitit. Diibmu val olu. Ai. Na, dáppe lea diŋga. Greydwarf eye. Mii dat, mii dat galggai? De galgá dahkat daid teleport báikkiid. Ai. Gos munnos leat leat sasttit? Eai munnos ollenkaan. Ja dáppe lea dien. Eai han, dá mun liccen sáhtán, dá mun njuola, dá mun joksahomma veahá burjejit. Na, dahkat. Veajátgo muitit? Veago geađgilusa? Mii dasa dárbbaš? Sa muittán. Ja dá mun, dáppe finewood just. Dat munnos sálen. In mun muitte maid dasa dárbbaš. Finewood ja corewood. Dá lea munnos. Dá lea, dá lea vihttanuppelohkái fine ja vihttanuppelohkái core. Muhto munnos ii leat dat, workshop ii leat dál doarvái. Ja munnos ii leat finewood. Iigo? Na mun gal sáhtán. Manne munnos lea du klubba? Dán ii go lean viehkan dan ala. Mun lean juosat bálkestan. Mun lean juosat bálkestan, dál viehkan dan bákšan. Vuorddes, dál mun geahčestan veahá dál. Mii galgá dovvo. Workbench, adze, bronssa moai dárbbašetne. Aha. Juo, ean moai beasa dál. Dat gal sáhttá bargat ollu. Moai sáhtte tinnaid viežžat ja. Oi. Ja seammalágan túre. Oi. Juo. Na, moai gal vulge nohkkat. Nu moai dahke. Na geahča mu streama. Ferte geahččat gos don leat. Ja, ja, ja. No nie. Enne go jápmime dan gumpii, dat ii leat su galggai. Maid dat loddi áigu dutnje dadjat? Ja mo de das dohkkát loddi. No, no. Dat mii gal heaitit dat lodnádji. Juo. Juo. Vai na lei maid.